ทำการบ้านไว้ ค้นคว้านะ ก็ดีเหมือนกัน มันเป็นการฝึกสมองเฮาตวย หื้อเฮาได้กึ๊ดได้ลำ โอ้ พูกเอาหยังมาอู้มาจากับป้อออกศรัทธาจาอี้นะ ตุ๊ลุงก็ได้ทำการบ้านค้นคว้านี่ อันนั้นหน่อย อันนี้หน่อย มาปะติดปะต่อเล่าสู่จู้กันฟังเอกะนะ ก็ดีใจเนาะ ที่มาปบมาปะกับป้อออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ ก็วันนี้ ก็เป็นแหมวันหนึ่งนะ พูกก็โคจรไปปะกันปู้นแถมแล้ว พูกนี้วันที่ 12 ศรัทธาเนาะ ก็จะไปปบไปปะกันที่ดอยนางแก้ว ก็คือจะไปนอนก่อนเนาะ งานเปิ้นแต๊ก็ 13 14 พุ้นกะนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ ก่อนที่จะอู้เอิ้นกันไปนักไปหลาย ตุ๊ลุงก็จะได้ อู้อันเรื่องงานเนี่ยกะเนาะ ขอบคุณทางสถานีวิทยุในเครือข่ายที่เปิ้นรับสัญญาณรายการธรรมะภาค ช่วงตอนเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกานะ ก็หลายสถานีอยู่เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ก็อยู่ที่ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเนาะ สายใต้โซนใต้ฟังกันไปเนอะลงเนอะ บึดก็โทรกันมา หายง่อมหายเหงากันเนาะ สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ครอบคลุมกันหมด บึดก็โทรกันมาเนอะ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเตพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะ ก็อันนี้องคลุกในเมืองฟังกันอย่างจุใจ ข้ามไปหลายดอยพุ้นเนอะ อันนี้คลื่นเปิ้นไปไกล คลื่นใหญ่ คลื่นหลวงแม่ข่ายใหญ่ สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มพุ้นเนอะ วัดบุปผารามนะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์นะ พี่น้องแม่แจ่มบึดก็โทรมา แม่ขันแก้วทั้งสามเขา สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ บ้านทุ่งเรดิโอนะ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สันป่าตองนะ ก็ขอขอบคุณตวยเนอะ แล้วก็วัดศรีปันเงินตวยเนอะ โอ้ อันนี้ก็หลายสถานีเนอะ ก็ฟังกันไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ใน วันนี้ก็ได้มาอู้มาเอิ้นกัน มาบอกเอิ้นเจิญจวน มาฟังน้ำฟังธรรมกันเนาะ ภาคตอนบ่าย บ่าเดี่ยวนี้มันค่ำโวย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แป๊บเดียวนี่ 2 ชั่วโมงนี่ ตะวันบ่ายจ่าย บ่ายจ่ายไปจะหลายอะเนาะ ก็อยู่กับหอกับเฮือนไป ศรัทธาญาติโยมเนอะ ยิ่งคนสูงวัย สว. อย่างตุ๊ลุงอย่างเฮานี่นะเนาะ อย่างเฮาต้านตังหลายตี้ฟัง เขาละอ่อนหนุ่มค่อมฟาง เปิ้นก็ไปก๋านไปงานกั๋น เฮาก็อยู่บ้านอยู่จ๊องก็ฟังกั๋นไป หื้อก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋กั๋นไปนะ นำธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ใน รายก๋านสาระธรรมยามบ่ายยามแลง จะช่วงตอนบ่ายตอนแลงนี่ คนหนุ่มคนก๋ำเนี่ยเปิ้นเยียะก๋านไปงานใด เปิ้นก็ไปก๋านไปงานไป หมู่เฮาเตรียมไปแหนมใดก็ฟังกั๋นไปเนาะ ศรัทธาญาติโยม เป๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋กั๋นไป ศีลหน้านี่ก็เป๋นศีลสำคัญเนอะลงเนอะ เป๋นวันมาฆบูชาวันตี้ 16 เนาะ โอ้ วันตี้ 16 นี่เป๋นวันเดือน 5 ปิง ถ้าว่าวันสำคัญตางพระพุทธศาสนานี่นะ บทว่ามันเป๋นวันตี้ว่าสำคัญนี่ สำเร็จมันเป๋นปีอธิกมาส เดือน 8 สองเตื้อ เดือน 10 สองหน ก็จะย้ายจากเดือน 5 ปิง ไปเป๋นเดือน 6 ปิงเนี่ยกะนะ มันก็จะย้ายไปย้ายมาเนาะ อธิกมาส อันนั้นก็เป๋นวันสำคัญตางพระพุทธศาสนา เฮาก็ไปเวนเตน ไปใส่บาตรหยาดปกกั๋นเอกะศรัทธาเนาะ ต๋ามหมู่เฮาในฐานะเป๋นจาวพุทธ ก็ไปตานขันข้าวกา ทำบุญตักบาตรฟังน้ำฟังธรรมกั๋น เป๋นวันมาฆบูชานะ วันสำคัญของตางพระพุทธศาสนากั๋นเนาะ มาปะกั๋นวันนี้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเตสนาเนอะ มาเตสนาหื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นนะ ธรรมผูกนี้นี่ เปิ้นก็ว่ามีพระมหาเถระตุ๊นนึ่ง ก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ แต่บารมีเปิ้นสูง แต่จิตใจ๋เปิ้นปิ๋นจะใด ลองฟังผ่อเนอะ เปิ้นมีจื้อว่าพระกาลเถระนี่ พระกาลเถระนี่ก็คือไปบิณฑบาตตึงวันตึงวัน ก็มีอุบาสิกา เปิ้นจะมีแม่ออกอยู่คนหนึ่งนะ ก็ออกไปบิณฑบาต ก็แม่ออกคนนี้ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาแต๊เนอ กับพระอันกาลเถระนี่นะ พระกาลเถระเจ้า ไปบิณฑบาต ก็ว่าไปถึงบ้านแม่อุ้ย แม่นางคนนี้ก็กุลีกุจอเนอะนะ กราบไหว้สานิมนต์ นิมนต์ขึ้นไปบนเฮือนก่อน แล้วก็นางก็ไปเตรียมสำรับกับข้าวมาใส่บาตร ใส่บาตรพระเถระเจ้า นะ อี้ปิ๋นประจ๋ำตึงวัน แล้วก็ไปตึกวันหา ไปตึกบาตรหา แล้วก็ปิ๊กไปเข้าวัดเข้าวาก็ไปฉัน อย่างอี้ปิ๋นประจ๋ำ นางก็บ่ไปไหน บ่ไปวัดไปวาก็ ถ้าสาธุเจ้ามาก็นิมนต์มาฮับบาตรตี้หั้นน่ะนะ ก็เวลากลางวีกลางวันนางก็ไปเสาะข้าวน้ำโภชนะอาหาร ไปเก็บผักหักหน่อ แล้วก็เตรียมสำรับกับข้าว มาถวายอย่างอี้ปิ๋นประจ๋ำ ดีอกดีใจ๋ตี้สาธุเจ้าขึ้นบ้านขึ้นจองมาเนาะ นิมนต์เปิ้นฉันข้าวกาตี้หั้นเลย แล้วก็ปาดวีแมงวันก้ามหยังก้ามาตอมไต่ เหมือนกับสาธุเจ้าปิ๋นลูกปิ๋นเต้านะ มีความศรัทธาเลื่อมใสอี้ปิ๋นประจ๋ำ ทีนี้จาวบ้านจาวจองเขานี่ก็ เปิ้นก็ไปอารามไปวัดเนาะ ตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นประทับ เปิ้นก็แสดงธรรมกั๋นตึงวันตึงวัน เตศน์น้ำเตศน์ธรรมแสดงก็ ศรัทธาตังหลายก็มีความเลื่อมใส โจตนา โอ้ เปิ้นเตศน์ม่วนก้าอย่างอั้นอย่างอี้ ใผตี้มีปัญหาข้องคาในใจ๋ก็ เปิ้นแก้ไขปัญหาหื้อ ได้อยู่กิ๋นอยู่ตานไป ใผเจ็บป่วยเมื่อยไข้เอ้ยนะ ก็ไปก็เปล่งใสไวยะอีกอะ นางก็ได้ยิน จาวบ้านจาวจองโจตนากั๋นเอ้ยนะ นางก็ใค่ไปเหมือนกั๋นเนอะ ใค่ไปฟังธรรมตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นเตศนาในอารามข่วงแก้ว ก็เลยถามเนาะ ตกแถมวันหนึ่ง พระกาละนี่เปิ้นมา กาลเถระนี่นะ จื้อเปิ้นเนาะ พระกาล เถระ ขึ้นบ้านขึ้นจองมาใส่บาตรเรียบร้อย นางก็ยกมือไหว้สา โอ้ ข้าพเจ้าเนี่ย ข้าจะได้ไป จะไปฟังธรรมสักวันเนอะ นี่นะ โยมจะไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าสักวันเนอะ ว่าจาวบ้านจาวจองโจตนากั๋นเนี่ย แต่ว่าพระ กาลเถระนี่บ่หื้อไปว่ะนะ กึ๊ดในใจ๋ว่าถ้านางไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้ว นางก็จะไปอุปัฏฐากยังพระพุทธเจ้า นาอันพระเถระก็กั๋ว ลาภสักการะตี้นางเกยหื้อตึงวันจะหายไปอีกอะ ยกมือห้ามไว้ โอ้ ไปเมินเนอะ ไปฟังกำปี้น้องจาวบ้านเย้อ เปิ้นก็ว่ากั๋นไปอั้นกะ ปิ๋นกำเปล่าด้อมดาย ปิ๋นข่าวโคมลอยอยู่อั้นก็ว่าไป ไปก็สูญเปล่าด้อมดาย นางก็บ่ไป ฟังกำแถมนะ ตกแถมวันหนึ่ง เปิ้นก็เล่าก็ เปิ้นเล่าตังดีนะ ไปฟังน้ำฟังธรรมกั๋น นางก็อดบ่ไหวเนาะ มีวันหนึ่ง นางก็ลุกมาเมื่อเจ๊า ดา ขันข้าวขันน้ำแล้วบอกหื้อธิดาคือลูกสาว คันถ้าว่าพระเถระมานี่ก็ใส่บาตรหื้อแม่กำเนอะ อีแม่จะไปวัดก่อนเนอะเนี่ย ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นางก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระกาลเถระก็มาบิณฑบาต เอ๊ะ แม่ไปไหน เจ็บป่วยเมื่อยไข้กา จะได้เยี่ยมมาใส่บาตรนะ ลูกสาวเปิ้นก็บอกว่า เออ โยม อีแม่นี่เปิ้นไปวัดปู้นเนอะ เปิ้นไปใส่บาตรตี้วัด ได้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า โธ่ พระกาลเถระนั้นก็มีความโกรธในใจ๋อะเนาะ ว่า เออ นางไป กันไปฟังธรรมแล้วก็นางก็จะติดในธรรม ติดในธรรมของพระพุทธเจ้า โอ้ เฮานี่ จะได้ปิ๋นอัน จะบ่มีคนอุปัฏฐากแล้วอีกอะนะ จะเสียลาภสักการะไปแล้วลู่ พระกาลเถระก็รีบตรงไปตี้อารามตี้วัดนะ ไปก็ โอ้ คนมากโป่งหลวงหลายว่ะ ตึงญิงตึงจาย อุบาสกอุบาสิกา เปิ้นก่ำลังจะนั่งฟังธรรม พระกาลเถระก็หันอุบาสิกาเนาะ โยมตี้อุปัฏฐากนั้นนั่งอยู่ปู้นแล้ว เอาเข้าไปตังยังตังยังอะ พระกาลเถระก็เลยกราบไหว้พระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระพุทธเจ้า นางผู้นี้นะ เป๋นคนปึกตันว่ะนะ ไปว่าเปิ้นสองหน้า บ่สมควรตี้จะมาฟังธรรมตี้อันลึกซึ้งนะ ถ้าจะเตศน์ธรรมก็หื้อเตศน์ก๋านกิ๋นก๋านตาน ตานเฮ ศีลเฮก็เอาแล้ว อี้ว่ะเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นฮู้โดยญาณเนาะ ว่า โอ้ ภิกษุต๋นนี่นี่มักใจ๋ถ่อยนะ เปิ้นว่านะ มาห้ามเปิ้นหื้อเตศน์ธรรม มาห้ามหื้อเปิ้นฟังธรรม อันนี้มีทิฏฐิ มานะแก่กาจแต๊หนอ ไอ้นะ เปิ้นก็เลยว่าหื้อนะ ผลสุดท้ายนางนั้นก็ได้ธรรมวิเศษนะ คือจบเป๋นอันโสดาบันอยู่เนี่ยนะ ลองฟังผ่อนะ ลงเนอะ เอาละ ตุ๊ลุงสรุปธรรมก็บ่ใจ้จ่างนี่ จะเตศน์เป๋นธรรมเมิงก็เด้อ ลงเนอะ เป๋นจาใด นะ ก็เดี๋ยวก็ผู้ฮู้นะ พระอาจารย์เณรลักษณ์เขากล้าเนี่ย เปิ้นก็จะมาสรุปธรรมกำนะ อันนี้บอกแนวว่าได้อีกก่อนเนาะ บอกแนวว่าได้อีกก่อน อ้าว ตุ๊ลุงจะว่าธรรมก็เด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย สาสะนันติ อิมัง ธัมมะเตสะนัง สัตถา เจตะวะเน วิหะรันโต กาละเถรัง อารัพภะ กะเถสิ สาธะโว สัตถา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธ เจ้า วิหะรันโต ผุงสำราญยังอยู่ในอาราม ในเจตะวะนะอารามนะ พระก็ปรารภ กาละเถรัง ยังพระกาละเถระ กะเถสิ จึงสำแดง ไว้ว่า อิมัง ธัมมะเตสะนัง ยังธัมมะเตสะนาอันนี้ โย สาสะนัง ดังนี้เป็นเก๊า ขอหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ศรัทธาหลายมวลหมู่ อันนั่งอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำแต่ ตน ติดสืบสนตวยไป บัดนี้แด่เต๊อะ กิระ ดังได้ยินมา ยังมีอุบาสิกาผู้หนึ่งไซร้ อยู่ในเมืองใหญ่สาวัตถี ศรัทธามีหลายแหล่ หุมยื่นแผ่ยอตาน ยังโภชนะอาหารข้าวน้ำนะ วัตถุพร่ำตามมี เจตนาดีหลายหลาก ได้อุปัฏฐากลุมลา ยังพระกาละเถระเจ้า ดังเป็นลูกเต้าในตน บ่มีกังวลบ่ขาด เซาะข้าวของมาใส่ บาตรตึงวันตึงวัน จิ๊นปลาลูกมันหัวไม้ ต๋ามหาได้หรือมี กันว่ายามดีมารอด พระกาละสอดพดมา ก็อาราธนาขึ้นสู่ ยังตี้อยู่ปายบนนะ แล้วก็มาเล่นลนไวว่อง เข้าสู่ห้องครัวไฟ นำปัจจัยข้าวน้ำ ของคาวของหวานพร่ำนานา อันตนดาแต่งไว้ มาสู่ตี้ใกล้เลียวปัน อภิวันท์ก้มเกล้า ไหว้ยังพระเถระเจ้า ยกยอยื่นเกนใส่บาตร แล้วก็อ ภิวาทวันตา นั่งลุมลาอยู่ใกล้ ปัดวีไล่แมลงวันนะ ดังจอมขวัญลูกเต้า ดังนี้เล่าเมินมา บ่เกยละไคลคลาเตียวต้อง จากบ้านจ้องไปไหน บ่เกยไปจอมหมู่ อันมีอยู่นานนำนา เพื่อฟังธรรมพระเจ้า ทุกค่ำเจ๊าแลงงาย เต้าขงขวายเซาะไซ้ ยังลูกไม้ของหวาน ตังอาหารบ่ขาด เพื่อใส่บาตรถวายมหาเถร ก็มีวันนั้นแล นา มนุสสา อันว่าคนหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เรือนนาง ผู้อยู่ใกล้เรือนนาง ต่างก็มาสวะวางละไว้ ยังการน้อยใหญ่นานา แล้วก็ไคลคลาไป สู่ยังตี้ ไปสู่อาราม จิเตียนต๋ามธูปไต้ นบน้อมไหว้ปู๋จา แล้วก็วันตาก้มเกล้า ฟังธรรมพระพุทธเจ้าตึงวันตึงวัน ยามผายผันคืนสู่ ยังตี้อยู่เกหา เขาตังหลายนั้นนา ต่างก็มาไข จ๋าต้านกล่าว ยอคุณสาวเนืองนัน ว่าควรอัศจรรย์แต๊ไซร้ พระตี้ไหว้สัพพัญญู มีมุตตุแก่โลก หื้อป๊นจากโศกโศกี เครื่องอาขีวันนะดี ผะเสริฐ ลักขณะเลิศนานำมา ส่วนว่าพระธรรมนั้นเล่า คนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ฟังแล้วก็มาหายต่ำก้อย ใจ๋จื้นจ้อยโสมนัสสา แม่นเคืองกาโศกต้อง ข้องค้างข้องอยู่ใน ห้องหัวใจ๋ ก็หายไปเสี้ยงขอด บ่เหลือลอดในตน จุมหมู่คนหนุ่มเฒ่า ยอคุณพระเป๋นเจ้านานา ส่วนอันว่านางอุปาสิการู้ข่าว อันเขากล่าวตังวันนะ ก็มีใจ๋ผันจ่องหอย ใค่ไปฟังธรรมพระยอดสร้อยเตสนา จึงใค่จ๋าบอกเล่า แก่มหาเถรเจ้าต๋ามลาย ว่าข้าแด่ ข้านี้หมายคะนึงใฝ่ ใค่ไปไหว้ฟังพระธรรม อันพระองค์คำตนปิ่นเกล้า คือว่าพระพุทธเจ้าหากเตสนา ต๋ามเขาจ๋ากล่าวแก้ ว่ามีเตี้ยงแต๊สันใด พระกาละก็ไขห้ามขาด ว่านางอย่าได้ย้ายบาทไคลคลา จากเกหาตี้อยู่ เข้าไป สู่อารามนะ ย้อนคนหลายหลามหนุ่มเฒ่า จุล่ายเป่าได้ เปื้อว่าหื้อคนตังหลายหลิ่งลู่ เข้าไปต๋ามเขาอู้ยอคุณ ในวันลุนรุ่งเจ๊า กันพระกาละเจ้าพดมา นางก็มาดาขันข้าว วัตถุพร่ำนานา มีของหวานมายอตานใส่บาตร บ่หื้อได้ขาดอันใด แล้วก็ไขบอกเล่า ว่าข้าขอต้านเจ้าปงปัน หื้อข้าได้ผายผันไป จอมหมู่ เข้าไปสู่อารามนะ จิเตียนต๋ามธูปไต้ นบน้อมไหว้ฟังธรรม แห่งองค์คำพระเจ้า ต๋ามเขาเล่าลือมา แม้นว่าพระกาละจ๋าห้ามไว้ ถ้วนครบไขว่สามตี นางก็มีใจ๋ นางก็ยังมีใจ๋จอด ใค่ฟังยอดกำสอน แห่งพระจินะวรยอดสร้อย กึ๊ดขาค่อยตังวัน ก็มีหั้นแลนา เหตุสันใดนั้นจา พระกาละนั้นไซร้มาขัดขวาง บ่หื้อนางไคลคลาพราก ออกไปจากเกหา บ่หื้อไคลคลาไปเฝ้า ไหว้พระพุทธเจ้าฟังธรรม จอมคนนานนำมวลหมู่ อันนำมากล่าวอู้จวนไป เหตุมีใจ๋โลภใหญ่ คะนึงไขว่ในใจ๋ ว่ากันนางไปอยู่เฝ้า ยังฟังธรรมพระพุทธเจ้าเตสนา ก็จักมีผญาจบจอด รู้แจ้งลอดเหลือหลาย ศรัทธาผายแผ่กว้าง ก็จักมา ใฝ่อ้างตั๋วเฮา ก็บ่ใฝ่อ้างตั๋วเฮา จักดูเบาละพราก บ่อุปัฏฐากลุมลา ดังเดิมมาเมื่อก่อน ลาภาเตี้ยงผ่อนหายหน เต้าว่า จักเอาตนไปเฝ้า ฟังธรรมพระพุทธเจ้าตึงวัน พระกาละกึ๊ดหันแจ้งถี่ บ่มีตี้สงสัย ย้อนมีใจ๋ฮึกหยาบ กั๋วเสียลาภเดิมมา จึงได้จ๋าห้ามขาด บ่อนุญาตปงวาง กั๋วนางใจ๋จ๋างละพราก บ่อุปัฏฐากยังตน มีใจ๋กังวลเอ้าไหม้ จึงห้ามนางไว้หลายตีแลนา อะเถกะติวะสัง ยังมีในวันหนึ่งเล่า นางนะลุกเจ๊าแต่เจ๊าเลียวปัน ก็ยังบ่ตันจักแจ้ง นางก็มารีบแต่งดาอาหาร ตังของหวานลูกไม้ มีพร้อมไขว่เหลือหลาย เปื้อยอถวายใส่บาตร อภิวาทปู๋จา แก่มหาเถรเจ้า เป็นดังเก่าเดิมมา แล้วก็เร่งดาดอกไม้ มีพร้อมไขว่หลายสี ดู แก่มหาเถรเจ้า เป็นดังเก่าเดิมมา แล้วก็เร่งดาดอกไม้ มีพร้อมไขว่หลายสี ดูงามดีแต๊ รีบใส่บาตรยอตาน นมัสการขาบไหว้ นั่งอยู่ใกล้ ลุมลา ดังตังวันมาเมื่อก่อน อย่าหื้อผ่อนอันใด กันว่านางไขสั่งแล้ว ก็คลาดแคล้วไคลคลา จากเกหาตี้อยู่ เข้าไปสู่วิหาร ยกมือสานตั้งเกล้า ไหว้พระพุทธ เจ้ายอดองค์คำแล้วถ้าฟังพระธรรมจอมขวัญ ถ้าฟังธรรมจอมหมู่อันนั่งอยู่ล่วงหลายก็มีหั้นแลนา กันว่าพระกาละมารอดที่ยั้งจอดเกหา อันว่าธิดาหนุ่มเหน้าก็เยียะตามแม่เล่าไขปัน ก็รีบเร็วปันใส่บาตร บ่เหือขาดสักอัน พระกาละบ่หันนางแม่ เต้าหันแต่ลูกธิดา จึงจะถามเล่าว่าแม่เจ้า นางแม่เจ้าไปไหน หรือหนาวในเมื่อยไข้ เจ็บป่วยไข้กายา นางธิดาหนุ่มเหน้าก็บอกเล่าตามลายว่าแม่ผันผายเตียวต้องไป สู่ห้องวิหาร เพื่อนมัสการน้อมไหว้ นางอยู่ใกล้ฟังธรรมแห่งพระองค์คำพุทธเจ้า ตั้งแต่เจ้าแต๊ดีหลีแลนา ตัง โสตาสตาวะ อันว่าส่วนอันว่าพระกาละเถ ระเจ้าฟังนางหน่อเหน้าไขปัน ก็อกเป็นควันไหม้ร้อน ร้อนหลายควายตังคิง ก็มากานิงดันสอดว่า บัดนี้ยอดนางยอดอุปาสิกาได้วางลาพรากแตกเสีย จากตัวเรา เราเตี้ยงหมองเหงาบ่น้อย ตุ๊กเตี้ยงห้อยหัวใจ ย้อนบ่มีไผมาอุปัฏฐากนอกเสียจากนางอุปาสิกา กึ๊ดพอหาลืมเล่า บ่หันคนหนุ่มเฒ่าคนใด กันขานิงในใจเมี้ยนแล้ ว ก็กากาดแก้วผายผัน รีบเร็วปันรีบห้าว ไปสู่ด้าวอาราม ขันคนหลายหลามใหญ่น้อย นั่งเป็นถ้อยนานำหนา หันนางอุปาสิกาต่อหน้า นั่งถ้าอยู่ถ้าฟังธรรม จึงยอมือต ำต่างเกล้า ไหว้พระพุทธเจ้ายอด จึงไหว้พระพุทธเจ้ายอดติโลกาว่า ภันเต ภควา ข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่านางนี้เล่ามีใจเจ้า ปึกตัน หญิงคนนี้นาเล่าปึกตัน ผญามันมักน้อย บ่อาจรู้ถ้อยคำสอน อันบวรเลิกแลบ ย้อนว่าผญาแคบนานำ บ่ควรสอนปันเลิกล้ำ อัน พร้อมพร่ำมาหลาย อันมีปัญจขันธ์เป็นเก๊า นางนี้เล่าเขาบ่เข้าใจฟัง เต้าว่าสอนอย่างกำอื่นๆ อันตื้นๆ บ่สุขุมาล เกื้อหือสอนหือตาน เป็นเก๊า รักษาศีลเล่าตวยไปนั่นแหละนาศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ฟังพระกาละเล่าไขปัน ก็เล็งหันแจ้งส่องรู้ลอดห้องหัวใจ พระจึงไขตอบถ้อยว่า ว่าตัวท่านนั้นถ่อยแท้ดีหลี ผญาบ่มีสักกาก มีแต่หากอาศัยยังทิฏฐิจังไรห้าวหาด มาห้ามขาดคำสอน แห่งพระชินวรปิ่นเกล้า คือพระพุทธ เจ้าตังหลาย ต้านขงขวายนอกคอก บ่เฮือบอกสอนธรรม ย่อมเป็นกรรมบาปเศร้า ฆ่าตัวเก่าแท้ดีหลี กันไขวาทีเมี้ยนแล้ว พระตนแก้วจึงกล่าวเป็นคาถาว่า โย สาสนัง อรหะตัง อริยานัง ธัมมชีวินัง ปฏิกโกสติ ทุมเมโธ ทิฏฐิง นิสสายะ ปาปิกัง ผลานิ กัณฏกัสเสวะ อัตต ฆัญญายะ ผัลลติ ดังนี้ว่าคนผู้ใดใบ้บอดบ่รู้ลอดกองดี ผญามีหากน้อย ทิฏฐิถ่อยกลุ้มใจ บ่หันใสแจ้งถี่ หือแม่นตี้ตามธรรม มาไข กำกล่าวต้าน คือขัดข้านคำสอน อันบวรบ่เศร้า แห่งพระอริยเจ้าอรหันตา มีตัณหากิเลสบ่ค้างเศษสันดาน เถิงนิพพานจุผู้เลี้ยง ชีวิตอยู่ตามธรรม ผู้ไขกำนั้นเล่า แม่นฆ่าตัวเก่าแท้ดีหลี อุปมาเปรียบไว้ดังขุยไม้บงซางฆ่าตัวกลาง ข้าเกิดตามกลางป่าเศร้า เพื่อเฮือ เก่ามันตายนั่นแหละนา อันว่าอาจารย์นักปราชญ์ผู้ฉลาดจบถ่องรู้ตำนองแลเก๊า อันพระเป็นเจ้าเตสนาไข จึงไขจ๋ากล่าวจี้หือแจ้งถี่ยาวไป ว่าคนผู้ใดมักถ่อยผญาน้อย บางเบา เต้ามัวเมาหลายหลาก กลัวเสื่อมจากลาภสักการ มีทิฏฐิหาญก่ำเศร้า ยามคนหนุ่มเฒ่าไขกำมักจักฟัง กำ ว่าจักไปฟังธรรมใส่บาตร มันก็มาห้ามขาดเกิดขวาง ว่าดูรา ว่าฟังดูจางแต่เล่า คนหนุ่มเฒ่านานำ ไปฟังธรรมนั้นไซร้ สูสังได้สังมา ใส่ บาตรนั้นนาหากเสี้ยง หมดเลี่ยนเกลี้ยงจุอัน ข้าบ่หันสูเจ้าได้สังเล่าคืนมา กำมันจากล่าวแก้ บ่แม่นแต๊ตามธรรม มันไขกำงัดง้าง เฮือคนห่างคำสอน แห่งพระชินวรเป๋นเกล้า คือพระพุทธเจ้าสอนยอดสัพพัญญู ต นมีหมดตูแผ่กว้าง อันว่าสัตว์อยู่ค้างโลกา ผัวเป๋นอรหันตาวิเศษ ดับกิเลสจุประการ เถิงนิพพานจุผู้เลี้ยงชีวิตอยู่ตามธรรม กันไข กำกล่าวอ้าง เพื่อมาขัดเกิดข้างกองธรรม และทิฏฐินำถ่อยอาจจะ เตียนย่อมฆ่าตัวมันตาย เตียนย่อมมาฆ่าตัวมัน กันดับขันธ์ม้วยมอด ก็ บ่ห่อนรอดอบาย เป็นทุกข์หลายค่ำเจ้าร้อนไหม้เอานำนา อุปมาเปรียบไว้ดังไม้ไผ่ดงลี ขุยมันมีมากเต้า ย้อนฆ่าตัวเก่ามันตาย ผู้ขงขวายกล่าวต้าน เพื่อขัดข้านคำสอนแห่งพระชินวรย่อซอย ย้อนทิฏฐิถ่อยจังไร บ่ผ่อไกลสันนาถี่ เหือแม่นตี้ตามธรรม ใจมืดมัวดำก่ำเศร้า ย้อนว่าฆ่าตัวเก่าดีหลี อุป มาเปรียบไว้ ดังไม้ไผ่บงซาง อยู่ตามกลางป่ากว้าง ตามจิ่มข้างดอยผา อ่อนออกขุยมามากเต้า ย้อนฆ่าตัวเก่ามันตายก็มี ด้วยประการดังกล่าวมานี้แล นา นิฏฐิตัง กิริยา สังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุขุยไผ่ฆ่าไผ่มันตาย ก็บังคมสมเร็จเสด็จ จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่ทำ เปิ้นว่าขุยไผ่ฆ่าไผ่ คือมันฆ่ามันเองนะ ก็ไปตามอย่างคุณเฒ่าเนาะ กุกุมามะไปพ่อง ดังที่เล่าไปว่า พระกาละเถระเนี่ยมีความมักมากเนาะ หันแก่โต เปิ้นญาติโยมเปิ้นมาทำบุญแล้วก็เปิ้นจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็บ่หื้อไปอะกะ ดังในธรรมเนอะ ศรัทธาเนอะ ฉะนั้นก็ฝากฟังไว้ ธรรมนี่ก็สรุปได้ว่า จะไปไปเกิดไปเกิ่งเปิ้นกินเปิ้นตานเนาะ สูเขาไปวัดนะ สูเขาได้หยังมาพ่องเนี่ย อย่างคนคนหนึ่งเนี่ย เปิ้นขี้ว่าแม่ยะนะ เปิ้นไปวัดสักเตื้อขนาดก่อนเปิ้นเป็นน้อยนะ ครับ มึงไปวัดมาอันไหนผ่อเลาะ บุญนะติ๋มซ้าก้า ว่าแม่จะเปิ้น บุญมึงไหน มีไหนหมด บุญมึงติ๋มซ้าก้า อันนี้ก็ไปประมาทเปิ้น จาบจ้วงเปิ้นเนาะ ไผทำไผได้เนี่ยบุญเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ อันศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็วันนี้ตุ๊ลุงก็มาตกมาแตนเปิ้นเนอะ ก็เดียวกันเนอะ ศรัทธา ตอนที่ตุ๊ลุงกล่าวนั้นก็กึดใจได้ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 เนอะ วันพูกนี้ก็เฮาจะโคจรไปปะกันปุ้นเนอะ วันพูกนี้ตุ๊ลุงเขาก็จะไปนอนละที่ม่อนภาษีสองเมืองดอยนางแก้วนะ จะไปพักตอนบ่ายเนอะ อู้ไว้ก่อนว่าไปพักตอนบ่าย อาจารย์มหาสมชาติเปิ้นก็จะมาพักตอนบ่ายเหมือนกันเด้อ โคจรมาปะกันหั้นนะเนาะ ก็ไผจะไปร่วมทำบุญตานเก้าอี้ม้านั่งโต๊ะตั่ง ตานผ้าป่าดอกไม้ ตานป้ายดอยนางแก้วก็ดี ก็ไปร่วมกันนะ จะไปวันที่ 13 ก็ได้ 14 ก็ได้ ทยอยกันไปเนอะ ศรัทธาเนอะ ทยอยกันไป อันนี้ก็แจ้งเอิ้นให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายฟังกันหน่อยเนาะ อันวันนี้ตุ๊ลุงก็จะมีเวลาอยู่ 1 ชั่วโมงเนอะ ศรัทธาเนาะ หลังจาก 4 โมงเป็นต้นไป ตุ๊ลุงก็จะเชื่อมสัญญาณไปที่อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญ อินดูเปิ้นเนาะ ศรัทธา เปิ้นเตียวนะ เปิ้นถึงไหน มันถึงไหน แล้วตุ๊ลุงก็บ่ได้ติดตามเปิ้นนะ เดี๋ยวหื้อเปิ้นเอิ้นเอ่ยเอาเองเนาะ เดี๋ยวมอบหมายถวายเวลาหื้อเปิ้นชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าวันพูกตุ๊ลุงถึงมาอยู่เนาะ วันพูกมาถึง 2 ชั่วโมง จะประกาศข่าวสารงานบุญนะ วันพูกเนอะ เพราะว่าวันนี้ก็อินดูเปิ้น ไปถึงไหนแล้ว ก็จะได้มอบหมายถวายเวลาหื้อเปิ้น เอาเต็มตี้ชั่วโมงเลยนะ ตังใต้นั้นก็เปิ้นจะเปิดสายก็แล้วแต่เปิ้นเนาะ จะเปิดสายก็แล้วแต่เปิ้น ตุ๊ลุงก็จะตักตังไลน์สักหน่อยหนึ่งว่า มีแม่อุ๊ยน้องนะ ฟังอยู่เนอะ เปิ้น แม่อุ๊ยน้องนี่ก็เปิ้นอยู่ตังใดพุ้นนะ แล้วก็มีโยมวันลาตวยเนาะ แล้วก็มีพี่น้องตังดงนิมิตตวย น้ำดิบน้อย แล้วก็แม่ครูทองคำ ที่วงคำ โตยนะ ฟังอยู่เนอะ แล้วก็โยมชื่นใจ ไพวัน โตยเนอะ ฟังอยู่ แล้วก็โยมคุณแม่กันดา ศรีเนตร จากหางดงโตย แล้วก็มีโยมมนฤดี เปิ้นอยู่ปุ้น พุทธนิมิตโตยเนาะ แม่บุญยวง แซ่พัน โตยนะ ฟังกันอยู่ แล้วก็อันนี้ก็ชมรมวิทยุดอยหลังถ้ำ ซีบี ดอยหลังถ้ำ นิกร ชัยน้อย ประธาน 0601 เนาะ ตาจ้าง ปาไล อุ่นนุชเนี่ย ปาไล อุ่นนุช นี่เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่สารภีนะ อยู่เสาหิน สารภี ใกล้ๆ กับเวียงกุมกามนะ อำก่อนนี่ไปฉันเพลที่บ้านเปิ้นนะ โยมนงเยาว์โตยฟังอยู่เจ้า แล้วก็มีแม่จันเรือนใสด้วยเนอะ แม่จันเรือนใส 14 ก็ปะกันนี่เลาะ แล้วก็โยมปี้ ปี้ยุพิน ปี้น้อย หอมมาลา อันนี้เปิ้นอยู่แม่หยวกปุ้นเนอะ น่ะ ศาลากลาง เชียงใหม่ปุ้นนะ อันนี้ก็เป็นเปิ้นตักมาตังไลน์เนาะ ขอบคุณแต๊เนอะ เหลือเวลานิดหน่อย ตุ๊ลุงก็จะเช็คคลื่นเช็คสายนะศรัทธาเนอะ ก่อนที่จะได้มอบหมายถวายเวลาให้ท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญ ช่วงเวลานี้ก็ได้สักสามสี่สาย ถ้าไผโทรมาก็โทรมาเนอะ แต่บัดติมตีเด้อนำ ผูกเอาติมตีเนาะ ผูกเจ้า แล้วก็กำเดียวก็โทรไปที่ท่านมหาสมชาติแถมเนาะ ก็ลองโทรมาเลาะ พี่น้องตางเมืองป้าว เมืองฝาง ตางใดมี ลองเช็คคลื่นผ่อเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ แม่หลวงสายฝนน่ะ เจ้า พี่น้องหล่ายปิง ฟังอยู่ ฟังอยู่เนาะ เจ้า ขอบคุณเนอะ ขอบคุณหลายๆ เจ้า เจ้า สาธุ อันนี้พี่น้องหล่ายปิงเนี่ย แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ หนองผาขาว เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว แม่อยู่ไหน โหล แม่อยู่ไหน หรี่ โอ้ หรี่วิทยุหน่อยเนอะ แม่บัวคำ ตาจ้าง หรี่วิทยุกะมันหอน เปิ้น เจ้า ฟังอยู่เด้อ ฟังอยู่เด้อ อ้าว ขอบคุณเนอะ แม่บัวคำเนอะ ตาจ้าง สาธุ สาธุ เจ้า แม่บัวคำ ตาจ้าง เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว แม่อยู่ไหน เจ้า ตุ๊ลุง อยู่ตางใดจ๊ะ โอ้ ดอยแก่นเลวเนาะ โอ้ โยมสมเพชรเนาะ โยมสม เจ้า ฟังอยู่เด้อ เมื่อคืนก็ฟัง โอ้ โยมสมเพชร โอ้ โทรมาครับ ติดเนาะ ดีแล้ว ฟัง ดีแล้ว มันติดแล้วเนาะ โอ้ ดอยแก่นเลว เจ้าของ สาตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ดอยโตน ดอยโตน ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า เจริญปอน เจริญปอน พี่น้องดอยโตนเนอะ ขอบคุณหลายๆ แม่อุ๊ยหม่อนดำเหมือนกันเนอะ แม่อุ๊ยหม่อนดำเนี่ย หม่องมาลี อายุ 100 กับ 1 ปีอะ อยู่ดงป่าหวาย เปิ้นฟังอยู่อะนะ อยู่ดงป่าหวายนี่นะ เจริญปอน ค่ะ เจ้า ตุ๊ลุง แม่เหลว ฟังอยู่เด้อ โอ้ โข่งเปา เจ้าฟัง เจ้าโทรมาตอนเจ้า ตุ๊ลุง แม่เหลวจากโข่งเปา โอ้ โข่งเปาหมู่ 11 เจ้า คนฟังจ๊าดนัก ก็ยายนวล ไม่รู้สองโน้ตจะโทรไปแจ้งเจ้า ลุงโน้น แม่โน้นก็ฟังอยู่เนาะ เจ้า ฟังเจ้า แม่ยายสุนักกับเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังกันไปเนอะ ฟังกันไปเลยๆ เนอะ เจ้า เจ้า ดี สาธุ ใส่เงินเลือกเข้าเนาะ เวลามันน้อยแท้ แม่เหลว สาธุเจ้า อันนี้ตัวแทนพี่น้องปุ้นเนอะ โข่งเปาหมู่ 11 แม่เหลว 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 แม่บัวขีเขา เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ ตุ๊ลุง ป้อน้อยบุญปัน ป๊ะโธ ดีใจ ดีใจ แต่เจ้าก็ฟังอยู่แล้ว นั่นน่ะ โอ้โห หลาย มันมีดอกเจ้ามาเดียว แต่บางนั้นเนาะ มันยังพระกาลเถระเนาะ นั่นก็ไปค้างโยมเนี่ย เปิ้นจะไปตามที่หั้นที่นี่ก็มือไป เจ้าคนเดียวหมดเหรอ น้ำหน่อยนี่จะเสริมสักการะเอกอะ กราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ เป็นกำลังใจอยู่ โอ้ ฟังตลอด มาตื่นจักได้ลุก แต่งเสี้ยว แต่งเสี้ยวปอหน่อย เอ๊ะ มันลุกหลายก็เนาะ มันตื่นตัวย้ายอ่ะ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ แม่พันนะ เจ้า แม่พัน ฟังอยู่เด้อ ป่าบง ฟังกัน โอ้ แม่เจ้าละ แม่พันป่าบงเวงเนาะ เจ้า กำลังใจนะเจ้า ตุ๊ลุง ขอบคุณ ขอบคุณ ปุ้นเนาะ เจ้า วันที่ 22 23 ปะกัน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุเจ้า เจริญ ปอน เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ฟังธรรมตุ๊ลุงเด้อเนอะ แม่บุญพินนะ เจ้า ตุ๊ลุงยองนะเจ้า แม่บุญพิน แต่เจ้าก็ไหว้พระตึงตุ๊ลุง ไหว้ไปไหว้มาแล้วค่ะ รับ เจ้า ก็ไปปีนหยัง มันคันอัน รับ ป่า การ ติ้ว อากาศมันเป็นใจ มันเย็นเนาะตุ๊ลุงเนาะ ประเดี๋ยวนี้ฮ้อนน่ะ มันยามเจ๊านี่เย็นเลยกะ เป็นกำลังใจเนอะตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ฟังธรรม ขอบคุณ ตุ๊ลุงจนจบแล้วเนอะ ดีแล้ว ดีแล้ว สาธุ เจ้า ขอบคุณหลายๆ สาธุ สาธุ แม่บุญพินเปิ้นอยู่ป่าติ้ว แม่ริมเปิ้นเนอะ เลยบ้านโยมพิสมัยเปิ้น โอ้ ผมไปประกาศเน่อ วัดดอนตัน หลวงพ่อกฤษ หลวงพ่อกฤษ เชียงดาว พุทธอุทยาน โอ้ หลวงพ่อกฤษ หลวงพ่อกฤษมาแล้ว วันศุกร์วันนี้ วันนี้วันศุกร์ครับ วันพรุ่งนี้ ศุกร์อะไรนะ วันเสาร์ ศุกร์เสาร์อะไรนะที่ว่านะ ศุกร์เอา อาจารย์ว่าไงนะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย ศุกร์เอาเหล้า เอาอะไรนะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย เอ้ย เสาร์เอาหน่วยนี่หมายถึง ศุกร์เอาเหล้าก็คือเอาต้นน่ะ แล้วเราปลูกต้นน่ะนะ แล้วก็ต้นมันจะงาม จะสวย จะรุ่งอ่ะ ต้นจะรุ่งอ่ะ แล้วก็วันเสาร์นี่เอาหน่วยอ่ะ เอาผลมันอ่ะ เอาผลมันอ่ะ ขอบคุณหลวงพ่อกฤษนะ จากปางโมกข์ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร วันนี้ฟังธรรมก็ม่วนดีแล้ว ดี ดี ดีแล้ว ถามโมอี้ว่าแล้ว โมอี้ก็ตึงดีแล้วตุ๊ลุง โอ้ ตาคนเฒ่ามันจะใส่แว่นมัน ก็มันใช่ มันว่าธรรมที่มันอิดนะตุ๊ลุง เออ แม่นน่ะ อย่างอันพระครูอาจารย์บรรยงเพิ่นว่านั่นกะ โอ้ อาตมานี่เล่าอย่างอี้นี่มันได้อิด ถ้าบรรยายนี่วันค่ำเป็นวันค่ำได้ มันว่า แม่อมร ใจเสียงเนาะตุ๊ลุงเนาะ เจ้า มันผูกจะไปเจียงไฮ้แล้วเหมือนกันกะ ผูกจะไปดอยนางแก้วผูกนะ อ๋อ กินข้าวงายแล้วเหมือนกัน กะ กินข้าวงายแล้วก่อน ตอนเจ้าจะไปอันป่าเห้ว โอ้ ไปป่าเห้วนะกะ เพื่อจะตานโต๊ะตั่งม้านั่งที่อันป่าเห้วที่สุสานบ้านดอยหล่อเนี่ย หิมกันเนี่ย อ๋อ อ๋อ เจ้า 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 หิมกัน ไปตานอยู่ครับ ตานอยู่เนาะ ไปตานตะเปินนะกะ เจ้า แม่อนุโมทนา ขอบคุณเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ สาธุ สาธุ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ แม่อมร ทาดอยขัง เอ้า มีทำหน่อยหนึ่งเข้ามา เข้ามา เดี๋ยวจะต่อสัญญาณไปที่ท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญ เจริญปอน ครับ ครับ ภาษาครับผ ม โอ้ ปอหลวงสมบัติอ่ะ ครับ โอ้ มาเชียร์เราเฮ้ย โอ้ วันนี้ปอหลวงมา โอ้ ดีละ ดีละ เนี่ยการเรียบร้อย สองเรียบร้อย อ่ะกะ อันหลวงสบายดีเนาะ อันดี อ่ะกะ ตามอัตภาพ ตุ๊ลุงก็ตามอัตภาพนั่นแหละ มีการมีงานก็ปะกันกะเนาะ มันมีการมีงานเด้อ มีการมีงานบ่าเดี๋ยวสมัยโควิดนะ โอ้ย แม่นะ บ้านเนี่ย โอ้โห ไปประมาทเด้อ นักเรีย น 30 ปลายพุ่นน่ะ ดู โอ้ นั่นกะ มันกับเอียนเนี่ย มันคลัสเตอร์ คลัสเตอร์นะเด้อ ขนาดว่ามันมีแต่มันหลงทางเลย นะ นั่นเนาะ โอ้ ของหันโตกัน มาหันจะมา อย่างแมวโดดใส่ โดดใส่ ยังแควนกะ หันโตมันได้ ไว้ใจแผนได้ ตัวมันน่ะ บินบูดน้อยแต่กับหมูเว ้ย นั่นเนาะ มันยังแปลว่ามันบ่าร้ายเลย มันบ่ารุนแรงนะ มันบ่ารุนแรงตัวอันเนี้ย แล้วก็ เฮาก็ไป ไอ้ตัวอันนี้มันติดเราอ่อนในนักเรีย นน่ะ โอ้ น่ากะ น่ากะ โอ้ แล้วก็เอาไปฝากปอหลวงแม่หลวงเขามา อดเนาะ อดเนาะ เนาะ ความจริงเนี่ย โดเรมอนนี่มันก็บ่แฮงซะเท่าใด แล้วก็แต่ว่าเฮาก็รักษาไว้เนาะ จริง มันจะโดเรมอน จริง ก็ หน่อยเดียวเนาะ โอคามอนนะ อ้าว ขอบคุณปอหลวง เด้อ ครับเด้อ ผมรบกวนไหว้สา ครับผม โอ้ ยินดีหลายๆ โต วันนี้ปอหลวงสมบัติ ไวยวาง ดงใต้พัฒนาเด้อ ผู้นำบุญเหมือนกันเนี่ยนะ โต ยายพรสุดท้าย ยายพรสุดท้าย ยายพร ฟังเจ้าแล้วเนาะ ยายพรมือหมานเด้อกะ ร้องวัวแดง ร้องวัวแดง เอาว่าเหรอ ว่าไปเลย ยายพรฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังเจ้า พวกเจ้าดันเปิดเพลงคุณหมอคะเหรอ ครับ หมอคะ แล้วถูกไปเลี้ยงน้อง พวกปะกันนะ เนอะ พวกนะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ เลี้ยงน้อง ไปครับ ดีแล้ว ดีแล้ว เอาเมงมาด้วยเนอะ วาลินเนอะ พวกปะกันเนอะ ยายพร เจ้า สาธุ สาธุ เกียมก้อนไปหลายๆ เนอะ หมู่ก้อนก็เอาก้อนมา หมู่เข้าหามก็เอาเข้าหามมา หมู่เพลงก็เอาเพลงมา เอาโซกัน เจริญปอน ครับ นมัสการครับ สุดท้ายแท้ๆ เลยครับนี่ โอ้ สุดท้าย โอ้ โตสายบุญมา โตสายบุญมาปิด นะครับ เปิ้นขึ้นมาฝากมาฮอมมาทำบุญนั่นแหละเนาะ จะไม่ให้เงินเพิ่นมา โอ้ อันนี้คือเติงหาตุ๊ลุงขนาด นะครับ คือเติงหาแต่เจ้า กินเต็มบาตรเต็มปุก โอ้ โตวันเกิดด้วยฮะ วันเกิดโต ได้ดอกหอมมาถึงมาเพื่อตุ๊ลุงอ่ะ แม่อำพันธ์เพิ่นก็มาทำบุญวันเกิดวันที่ 11 เนาะ อ๋อ ว่าอย่างที่เฮามักด้วยกันน่ะ มาตานมาถวาย ไปบิณฑบาตศรัทธาเพิ่นก็อวยพรโดยที่เปิ้นใส่บาตรนะ แต่ก็ โอ้ เป็นน้ำตาเป็นแค่ตก วันพุธจะขึ้นตอนบ่ายเนาะ ครับ ครับ วันพุธก็มันมีงานนิดหน่อย ก็แล้ว เป็น นี่ งาน ก็ทำงานให้มันเสร็จแล้วก็ไปปะกัน ผมไปวันจันทร์พู้นเนอะ ที่จริงก็เกียมผ้าปกไว้หมดแล้ว วันที่จะเกียมดอกไปโตยเห็นหน่อย ดีกะ ดีกะ เอาดอกไป เอาดอกไปปลูกด้วยกันหมู่เนาะ เอาทำบุญด้วยกันเนอะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เออ ดีแล้ว แล้วก็จะมีญาติโยมฝากไปด้วยพ่อง เนาะ แม่นนะ แม่นนะ ฝากซองไปทำบุญด้วย โอ้ ดีแล้ว เอาไปแปลงพระธาตุสีสองเมือง เออ ไปไหว้พระธาตุสีสองเมือง เปิ้นหอมแปลง แล้วก็แปลงไปเถอะไอ้เนาะ เออ ได้กะ โถ่ แปลงแล้วก็แปลงไปเถอะ หอมตานนะตุ๊ลุง ว่าเปิ้นว่า ขอบคุณเนอะ ไหว้สาครับท่านเจ้า โอ้ วันนี้ก็ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะหลวงป้อเนอะ ขอบ คุณพระกันพระเจ้าเนอะ เออ แต๊กะ โอ้ แต๊กะ พูกเปิ้นมาสรุปเนอะ พูกมาสรุป ครับ สรุปที่เปิ้นปันปอนเหมือนหลวงพ่อนะ พูกหลวงพ่อเปิ้นจะมาสรุปแล้วก็ปันปอนย้อนหลัง วันเกิดย้อนหลังหลวงป้อ หลวงป้อวันนี้เปิ้นวันเกิดดู โยมชื่นใจ ไพวัน ตวย แล้วก็แม่พัน ธาวันนา ตวยวันนี้นะ เปิ้นวันเกิดเปิ้น แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะ อัน แล้วก็ขอโทนสายเนี่ย แม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ บ้านหนองผาขาวเนอะ แล้วก็แม่บัวคำ ตาจ้าง โยมปี้สมเพชรจากดอยโตนเนอะ ประตูสู่ลี้นะ อยู่ดอยโตนปู้นฟังจะถี่แหละ ขอบคุณปี้เนอะโทรมา แล้วก็มีแม่เหลียวข่วงเปา แม่เหลียวขอบคุณในลม แม่เหลียวเนอะข่วงเปาจอมตองนี่นะ เพิ่นฟังกันหลายว่ะ แม่น้อม ป้าน้อย บุญปั๋น มโนครเนอะ เสาหิน โอ้ ป้าน้อยโทรมาดีใจ วันเดียวก็เซลเปิ้นไปบอกเปิ้นท่านั้นรับเจ้าก้าอ่ะ ลูกเดียวก้าอ่ะ แม่พันธุ์ป่าบงเวงเนอะ แม่พันธุ์ป่าบงเวงฝางปู้น แม่บุญพินป่าติ้วนี่ก็สวดมนต์ในการตูเตอแล้วนะ แม่บุญพินนี่เปิ้นเก่งสวด หลวงพ่อกฤษปางโม่อุทยานนะ เปิ้นว่าอัน มันหมายความว่าอะไรอ่ะตุ๊ลุง อันศุกร์เอาเล่าเสาร์เอาหน่วยนั่นน่ะ ก็คือว่าการเฮาปลูกต้นไม้ ปลูกวันศุกร์นี่ก็ต้นมันเล่างามดี ถ้าว่าปลูกวันเสาร์เนี่ยหน่วยมันดาลกนะ ลามหลู่ลามหลูบแหละ กันมันหน่วยมันดกนะ ผลมันเยอะ แม่อมร ทาดอยคลั่งนะ แล้วก็มีป้อหลวงสมบัติ ไว้วาง จากดงใต้พัฒนาเนอะ ป้อหลวงน่ะ ขอบคุณนะ ป้อหลวงโทรมา ยายพรร้องวัวแดงอยู่แจ่งวัด ผูกเกมก่อนไปเนอะ หลวงพ่อมานิษ ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญ เปิ้นมาปิดท้ายสายบุญเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไผมันเต้ามันเต้นวิญญาณเนอะ วันนี้ตุ๊ลุงก็เอาให้ตะอี้ก่อนนะ กำเดียวก็มาฟังต่อเนี่ย ไปย้ายคลื่นไปไหนเนอะ พระมหาสมชาติ ชาตปัญโญนะ เปิ้นปิ้นปี้กับน้องกับตุ๊ลุงเนี่ย จะโคจรไปปะกันพูกเนอะ เปิ้นจะมาต่อตุ๊ลุงเนี่ยนะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะเสริมสัญญาณไปนะ กะเดียวกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ใจเย็นๆ ก่อน พูกเจ๊าเฮาปะกันอยู่นะ พูกเจ๊าก็ปะกันฟังเพลงเก่าโบราณโตยนะ เดี๋ยว น้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันต์เจ้า อริยสงฆ์เจ้าจุตนจุพระองค์ ได้เมตตาแผ่บารมีมาเป็นนวโลกุตร ธรรม ปกเกล้าเกศา ปกห่มฮักษา ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิก สหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ ปกห่มฮักษาอย่างศรัทธาสาธุชน คนเฒ่าคนแก่ อีพ่ออีแม่ คนใจดีใจงามทั้งหลาย ที่ติดตามรายการสารธรรมในตอนบ่ายตอนค่ำ ก่อนจะค่ำนี้ วันนี้ก็วันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เป็นวันศุกร์แล้วศรัทธา 2-3 วันก่อน วันจันทร์ อังคาร พุธ แล้วก็วันศุกร์ บัดเดี๋ยวนี้เป็นเดือนที่ 2 แล้ว เดือนที่ 2 ผ่านมาของปี 65 นี่ผ่านมา 11 วันแล้วศรัทธาทั้งหลาย วันเวลามันเคลื่อนไปเรื่อยๆ เนาะ เฮาก็แก่กันไปตึงวันทุกเวลาทุกนาที หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็สนใจฟังน้ำฟังธรรมเพื่อจะกล่อมเกลาจิตใจของตัวเก่าตัวเฮาทั้งหลาย มีศรัทธาปสาทะในการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายผู้หลายท่าน โอ้ ถ้าบ่ได้ฟัง อีแม่บ่ฮู้เยียะ ฟังธรรมแม่บ่ฮู้จะเยียะหยังเลย มันง่อม มันง่อมนี่นะ อีแม่ง่อม อีแม่ง่อม บ่ได้ง่อมใค่มีแฟน แต่ง่อมใค่ฟังน้ำฟังธรรม ใค่ ทำให้จิตใจสงบร่มเย็นศรัทธาทั้งหลาย นับว่าเป็นบุญ เป็นกุศลของหมู่เฮาเจ้าข้า อีพ่ออีแม่ทั้งหลาย ที่เกิดมาพบพระพุทธ กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เปิ้นจัดรายการทางวิทยุ หื้ออีพ่ออีแม่ได้มีโอกาสฟังน้ำฟังธรรมกันอยู่ตี้บ้านตี้จองเนาะ บ่าก่อนนี้ถ้าบ่ามีเข้าวัสสา บ่ามีงานสำคัญ ก็บ่ได้ฟังน้ำฟังธรรม แต่ว่าบ่าเดี๋ยวก็เทคโนโลยี บ่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางใดก็แล้วแต่ เป็นเฟซบุ๊กก็มี ทางไลน์ก็มี ทางยูทูบก็มีศรัทธาพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญอย่างหมู่เฮาเจ้าข้าได้ฟังก็คือทางสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาว ซึ่งครูบาอาจารย์เปิ้นได้เกาะกลุ่มรุมรากัน เพื่อจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน อู้ตี้เดียวออกไปกับคิดกับป่วย อย่างบ่าเดี๋ยวนี้ที่อาตมาจัดรายการอยู่นี่ก็ออกไปหลายสถานี ก็จะต้องขอบคุณเนาะ ทางสถานีวิทยุทุกเครือข่ายทุกสถานี วัดป่าหินก็ดี น้ำบ่อสาวาก็ดี ห้วยตองสักก็ดี ตางแม่ขะจาน ตางเวียงป่าเป้าก็หลายสถานีเนาะ ตางลำปางก็มี ตางเมืองแป้ เมืองน่านก็มีศรัทธาทั้งหลาย อันนี้ก็ถือว่าเจ้าของสถานีเปิ้นใจดีใจงาม ใจบุญใจกุศล เยียะหื้ออีพ่ออีแม่ทั้งหลายมีโอกาสได้ฟังน้ำฟังธรรมกันเนาะ อาตมาภาพเอง ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ก็เช่นเดียวกัน ดีใจที่มีโอกาสได้นำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดง มาเปิด มาเผย มาบอก มากล่าว มาเล่าหื้อศรัทธาทั้งหลายได้ฟัง เป็นนิยายก็มี เป็นคติสอนใจต่างๆ ก็มี เป็นน้ำเป็นธรรม กำเหนือก็มี แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์ วันนี้ก็เป็นรายการพิเศษอีกแล้ว ศรัทธาทั้งหลาย อาตมาภาพได้รับเมตตาจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ตุ๊ลุงยองของเฮา ได้เมตตาแบ่งเวลาปันเวลาหื้ออาตมา 1 ชั่วโมง ตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยประมาณเนาะ ศรัทธาก็จะได้มาพบมาปะ มาอู้มาจาสารธรรมตวย แล้วก็เรื่องการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาตวย เพื่อจะหื้อศรัทธาทั้งหลายได้มีศรัทธาปสาทะ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยกขึ้นสู่การปฏิบัติอบรมตนอบรมตัว เกิดประโยชน์กับตัวเองและครอบครัวต่อไปเนาะ วันนี้พบปะกันแล้วก็บ่หื้อเสียเวลาแล้ว ศรัทธาพี่น้องทั้งหลาย ตะเจ้าตะวา หลายวันที่ผ่านมาเดินตาง ผ่านตางเจียงแสน เจียงของ เจียงมาม อำเภอเทิง ได้หันป้ายป้ายหนึ่ง เป็นป้ายเชิญชวนพระภิกษุหรือว่าละอ่อนน้อยทั้งหลาย มาบวชภาคฤดูร้อน มาบวชเฮียน มาสมัครเฮียนที่โรงเรียนปริยัติธรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเปิ้นประกาศ ในป้ายประกาศก็บอกคุณสมบัติของคนจะมาบวชนะ บ่มีสตังค์ก็มาบวชได้ มีเจ้าภาพจะบวชหื้อ ขอหื้อมีความตั้งใจจะมาฮ่ำมาเฮียนอย่างเดียว ทางวัดดำเนินการจัดการหื้อหมด บวชแล้วจะได้เฮียนหยังพ่องเปิ้นประกาศ ในป้ายประกาศ อ่านแล้วก็ชื่นใจศรัทธาทั้งหลายเหย ชื่นใจอะหยังนะ วันตะเจ้านี้ได้หันสามเณรน้อยรูปหนึ่ง โอ้ บิณฑบาตเป็นตาดีน่าฮักเนาะ ตัวบ่ปอใหญ่เต้าใดนะ บิณฑบาตด้วยความสำรวมเรียบร้อย ห่มผ้า ห่มรัดอกเหีย โอ้ ก็เป็นหันภาพ แล้วก็รู้สึกดีใจนะศรัทธา เฮาดีใจเรื่องอะหยัง เฮาดีใจว่า สามเณรน้อยตัวนั้นเป็นเหล่ากอของสมณะ เป็นคนที่จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าในอนาคตต่อไป หรือว่าถ้าบ่ถึงตรงนั้น ก็ยังแควนว่าบ่าเดี๋ยวนี้เปิ้นมาเป็นพระเป็นเณร อยู่กับวัดกับวา ได้ช่วยปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ ดูแลอุปัฏฐากอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ ฉลองศรัทธาญาติโยม ไปบิณฑบาต แล้วก็เป็นภาพที่สวยงาม อาตมาหันแล้วกั๊ดอก ใค่เป็นพระน้อยนะศรัทธา บ่าเดี๋ยวนี้ก็มีศรัทธาบางคนฮ้องอาตมาว่าลูกเณร คุณแม่อุไรวรรณ อยู่บ้านตางสันกำแพงก็หา อีแม่ว่า ลูกเณรถึงไหนแล้วอี้น่ะ บ่าเดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นเณรกับอีแม่ไปนะ อันหันพระเณรแล้วอาตมามากึ๊ดถึงว่า โอ้ ศาสนาของเฮานี่มันบ่ขาดบ่สูญแล้วศรัทธา มีลูกเณรมาบวชมาฮ่ำมาเฮียนเนาะ ถึงว่าเปิ้นจะมาบวชเฮียนตั้งใจแค่ว่า จะมาเฮียนตางโลกก็ตามนะ จะมาเฮียนมัธยม ม.1 ม.2 ถึง ม.6 ก็ตาม หรือว่าบางท่านบางคนบวชมาเฮียนก็เฮียนถึงระดับปริญญาก็มี จบออกไปก็ทำการทำงานก็มีนัก มีหลาย มีตัวอย่างหื้อได้ดูอยู่ บางพ่องบางทีบวชมา ปี 2 ปีก็สึกไปเหีย ก็มี แต่จะใดก็ตามก็ยังดีเนาะศรัทธา ยังดีกว่าบ่มีไผมาบวชเลย สมัยก่อนเปิ้นบวชพระบวชเณรกันนัก สมัยนี้บวชพระบวชเณรหามีน้อยเนาะศรัทธา แต่ละวัดละวาจะหาพระภิกษุสงฆ์องค์เณร ก็ยากเต็มที หันเปิ้นบวชเลยดีใจ แล้วก็มาหันเณรน้อยตะเจ้าทำหื้ออาตมาได้ระลึกกึ๊ดถึงนึกถึง พระสามเณรรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาล ซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญกันถึง อันขนาดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมวะ อันนั้นก็คือสามเณรเรวัตตะ อาตมาแปล ธรรมบทตอนที่เฮียนบาลีอยู่ประโยค 1-2 ประโยค 3 เนี่ยศรัทธา โอ้ พอได้แปลแล้วดีใจขนาดนะ ดีใจว่า เฮาได้หันปฏิปทาของพระภิกษุสงฆ์องค์เณรในสมัยนั้นก็ดีใจนะ ดีใจว่า โอ้ เปิ้นได้อันบวชเป็นเณรแล้วก็ได้ฮ่ำได้เฮียนเนาะ ศรัทธาทั้งหลาย เพราะตัวเองบวชเป็นสามเณร แต่ก็บ่ได้ปฏิบัติอย่างสามเณรที่อันได้กล่าวถึงนั้นเนาะ สามเณรเรวัตตะนั้นเปิ้นปฏิบัติแต๊ พรรษาเดียวบรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ไปเยี่ยมเปิ้น เรื่องเล่าของท่านสามเณรเรวัตตะนี่ศรัทธา ความจริงเปิ้นเป็นคนดังเนอะ เป็นคนดังจะใด เพราะว่าเป็นน้องคนเล็กคนหล้าของท่านพระสารีบุตร พระขวาของพระพุทธเจ้า อัครมหาสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าคือพระสารีบุตร ท่านสารีบุตร เปิ้นมีพี่น้องด้วยกันอยู่หกคนนะศรัทธา เป็นป้อจายสาม เป็นแม่ญิงสาม ป้อจายสามมีไผพ่อง พระจุนทะ พระเสนะ แล้วก็อันเรวัตตะนะ อุปเสนะ แล้วก็พระเรวัตตะ แล้วก็มีน้องแม่ญิงแหมสามคน น้องแม่ญิงก็ มี เป็นภิกษุณี ภิกษุณีจาลา แล้วก็อุปจาลา สีสุปจาลา สามคนปี้น้อง บวชด้วยกันหมด เหลือหกคนเนี่ย บวชไปห้า เหลือคนเดียว ลูกของนางสารีพราหมณีนั่นนะ เหลือคนเดียว พระสารีบุตรเนี่ยไปจวน น้องนะ อินดูน้อง ไปสงเคราะห์น้อง ไปเตศน์หื้อน้อง ไปเตศน์หื้อแม่ฟัง แต่แม่เปิ้นบ่ยอมฟังเนาะ บ่ยอมฟังพระสารีบุตรนะ เปิ้นบอกว่าเปิ้นนับถือศาสนาพราหมณ์มาเมินแล้ว เปิ้นบ่เปลี่ยนละ บ่เปลี่ยนความเชื่อ เปิ้นจะเชื่อของเปิ้นอย่างเอี้ย บรรพบุรุษเปิ้นก็เชื่ออย่างเอี้ย เปิ้นบ่เชื่อพระอรหันต์ บ่เชื่อพระพุทธเจ้า สารีบุตรจะเชื่อก็เชื่อไปเถอะ เธอบ่ใจ้ฮักครอบครัว เธอบ่ใจ้ฮักพ่อฮักแม่ เธอไป แต่ไปบ่ไปบ่ดาย มาจวนน้องไปบวชโตย แม่ของพระสารีบุตรก็เลยบ่ค่อยปอใจ๋กับอันท่านสารีบุตรเนาะ ก็เกียดนะ ไปบิณฑบาตก็ด่าอยู่เป็นประจ๋ำ ใส่บาตรก็ด่าตวย พระสารีบุตรก็บ่ได้โกรธได้เกียดหยัง ก็เป็นแม่เป็นมารดา เปิ้นเป็นพระอรหันต์ เปิ้นบ่มีความโกรธอยู่แล้ว มีแต่เมตตา เอ็นดูสงสารแม่ แต่บ่ฮู้จะเยียะจะใด แม่ก็เกียดตี้ว่าลูกเนี่ย แทนที่เป็นลูกเก๊าจะสืบสกุล บ่เยียะสักกำว่า หนีไปบวชบ่ปอ ปาน้องไปบวช ก็เลยบ่ปอใจ๋ ทีนี้เหลือน้องคนสุดท้าย น้องหล้าเนี่ย เรวัตตะเนี่ย ก็เลยแม่ก็กลัวว่า วันดีคืนดีเนี่ย ดีบ่ดีสารีบุตรเนี่ย ท่านสารีบุตรเนี่ยจะมาจวนน้องไปบวชแหมเมาะ ถ้าน้องใหญ่มาเนี่ย พอฮู้ความแล้วโดนสารีบุตรจวนไปบวชแหม เฮาก็จะเสียลูกไป สุดท้ายเฮาจะบ่มีใผมาสืบสกุลวะ กึ๊ดถอก กึ๊ดถอกก็ตุ๊กใจ๋ เยียะใดดี ละอ่อนคนนั้น เรวัตตะก็อายุ 7 ขวบอยู่ อายุหนุ่ม อายุน้อยอยู่ เยียะจะใดดี ใจ๋นึ่งก็กลัว ความจริงเนี่ยอายุยังบ่ถึงวัยจะแต่งงานเตื้อ แต่ก็กลัวว่าท่านสารีบุตรจะมาจวนน้องไปบวช ก็เลยได้วางแผนอู้จ๋ากับสามี วางแผนกับครอบครัวญาติผู้ใหญ่ว่า เฮาจะต้องจัดก๋านคลุมถุงชนหื้อไอ้ตั๋วน้อยเนี่ย เรวัตตะเนี่ย หื้อมีครอบครัว หื้อครัวได้ครอบมันเนี่ย บ่หื้อมันได้ไปบวช ก็เลยไปสู่ขอ คนงามมีฐานะเปิงกั๋น สาวน้อยอายุ 7 ขวบเหมือนเก่า โอ้ เป็นลูกนายบ้านเก่า เป็นลูกคนมีตังค์เก่า สกุลเปิ้นก็สูงเหมือนเก่า โอ้ พอมีลูกสาวก็งาม ไปติดต่อแล้วก็ถูกอกถูกใจ๋ คนเฒ่าคนใหญ่ก็เปิงเติงกั๋น ถึงกั๋น ก็ไปจัดงานมงคลหื้อ ก็บอกละอ่อนสองคนแต่งตั๋ว เอายับละอ่อนสองคนมาแต่งตั๋วเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว ซึ่งเรวัตตะเนี่ย ความจริงก็ระแคะระคายอยู่แล้ว ฮู้ว่าจะโดนแม่ยับไปแต่งงานอยู่แล้ว เพราะว่าแม่ก็อู้หลายเตื้อหลายครั้งว่า อยากจะหื้อ เรวัตตะเนี่ย อยู่บ้านครองบ้านครองเฮือน เป็นป้อบ้าน เป็นคนตี้สืบสกุลแตนป้อแตนแม่ เพราะปี้น้องนี่ไปบวชกั๋นหมด หนีตวยท่านสารีบุตร ว่าทรัพย์สมบัติบ่มีใผมาดูแลดูผ่อกอยเลย ก็บอกว่า บ่าเดี่ยวเนี้ย ลูกคือความหวังของครอบครัวเน่อ ลูกคือความหวังของป้อแม่เน่อ ลูกจะต้องบ่บวชนะ ลูกจะต้องอยู่กับป้อกับแม่นี่ ทรัพย์สมบัติเฮามีปะเลอะปะเต๋อ ใจ๊จาตินี้ก็บ่หมดลูกเหย บ่ต้องเซาะแหมแล้ว แค่ว่า อยู่ไปวันๆ นี่ก็บ่หมดบ่เสี้ยงแล้วเนาะ ลูกอยากทำบุญก็ทำไป จะไปเยียะอย่างปี้อ้ายว่าอั้น ปี้อ้ายหมู่ตั๋วเนี่ย มันเขาบ่ดี เขาบ่ฮักป้อฮักแม่ ถ้าฮักป้อฮักแม่ก็จะจ้วยป้อแม่ค้าขาย อันนี้อะหยังปากั๋นหนีไปบวช เอาความสุขใส่ตั๋วหื้อหมด เขาเป็นคนบ่ดี ลูกจะไปเป๋นอย่างอั้นเน่อ อี้วะ เรวัตตะก็มากึ๊ดว่า เอ๊ ว่าปี้อ้าย ว่าปี้สาวเฮาบ่ดี นี่ความจริงเนี่ย ท่านสารีบุตรเนี่ย ปี้อ้ายเนี่ย เปิ้นไปบวชในพระพุทธศาสนา ก็มีเกียรติยศจื่อเสียง คนตังหลายเขานบไหว้สากราบไหว้เปิ้น เปิ้นเป๋นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า เฮาหันเปิ้น เฮาก็ฮัก เฮาก็เลื่อมใส จะใดอีแม่ว่าเปิ้นเป๋นคนบ่ดี จะใดอีแม่ถึงบังคับจะหื้อเฮาครองเฮือนหื้อได้ บ่าก่อนปี้สารีบุตรก็ถ้าจะโดนอย่างเอี้ย ท่านพระอัครสาวกสารีบุตรถ้าจะโดนอย่างเอี้ย ก็กึ๊ดถึงเหมือนกั๋นนะ แต่ก็จะเยียะจะใด ในเมื่อยังน้อยอยู่ ไปบวชก็จะลำบาก ไปบวชก็ป้อแม่ก็จะเดือดร้อน พอป้อแม่ จัดก๋านแต่งงานวิวาห์หื้อ ก็ทำต๋ามป้อแม่ไป เปิ้นยับแต่งตั๋วก็แต่งตั๋วประดับประดา ชุดเจ้าบ่าวเอามาใส่ แต่งหน้าแต่งต๋าหล่อเหลาเอาก๋าน ก็ปากั๋นไปตี้บ้านเจ้าสาว แห่ขบวนจ๊างขบวนม้าไป เปิ้นเป๋นคนรวยลูก นั่งรถอัน วอทองไปล่ะ คนตังหลายจ้วยกั๋นปาไปตี้บ้านของเจ้าสาว ไปถึงบ้านเจ้าสาว บ้านเจ้าสาวก็จัดงานใหญ่โต เป๋นงานใหญ่โตของตึงสองต๋ำบล ศรัทธา โอ้ คนมาเป๋นสักขีพยานแน่นหนาไปหมด ละอ่อนสองตัวนี้ก็ม่วนไปด้วยเปิ้นนะ เปิ้นเต้น เปิ้นวิด เปิ้นแสดงกิจกรรมอะหยังกัน สรรเสริญเยินยอก็สนุกสนานไปด้วยเปิ้นเหมือนกัน ทีนี้ก็ถึงพิธีสำคัญก็คือการอวยพรหื้อเจ้าบ่าวเจ้าสาว ทีนี้การอวยพรเปิ้นก็จะต้องเอาคนสูงอายุ คนที่อยู่กันกุ้มเฒ่า อายุนักที่สุดก็ถือว่าเป็นมงคลที่สุด ถ้าเป็นผัวเดียวเมียเดียว บ่แตกบ่แยกกันเนี่ย อยู่กันตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวมาจนถึงอายุ 90 อายุ 100 ซ้ำดีอี้นะ เป็นมงคลเอาไปหื้อปอน ญาติทั้งหลายก็เลือกญาติตึงฝ่ายสามี ฝ่ายภรรยา ที่อายุนักมามัดมือถือขวัญก่อน ศรัทธา ส่งเข้าห้องเข้าหอ อย่างเปิ้นเยียะบ้านเฮานี่กะ ถึงตาที่เปิ้นหื้อปอน เปิ้นก็เอาคนเฒ่าสองคน โอ้ แก่เฒ่าเต็มทีแล้วเนาะ แก่เฒ่าเต็มทีแล้วก็มาอวยปอนหื้อ เดินก็บ่ใค่ตรงนั้นนะ เดินก็งกเงิ่นเงิ่น มีคนอุ้มประคองมา ประคองมาตึงป้อเฒ่า ตึงป้ออุ๊ย ตึงแม่อุ๊ย มาด้วยกัน อายุ 100 ปลายวะ อายุ 102 103 ปีแล้ว โอ้ คนอายุ 103 ปีศรัทธา อยู่ด้วยกันมาเมินนะ 103 ปี ยิ้มก็เป็นไห้ไปเหีย เขี้ยวก็เว้า ยิ้มก็เหมือนกับไห้เนี่ย ก็เข้ามาก็ โอ้ อวยปอนหื้อเรวตะกับเจ้าสาวของเปิ้นว่า หื้อเธอทั้งสองเนี่ย อยู่ด้วยกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนอะ หื้ออยู่ด้วยกันกุ้มเฒ่า กุ้มเจ๋นเฒ่า เป็นผัวเดียวเมียเดียว อย่างปู่อย่างย่านี่เนอะ อย่างย่าอย่างทวดนี่เนอะ นี่อยู่ด้วยกันมา 103 ปี โอ้ อันหลังก่องขยอขยอ เขี้ยวก็เว้า ผมก็หงอก เหี่ยวย่นเนี่ยนะ อันเรวตะหันอย่างอั้นก็ อู้ ฮู้สึกสังเวช ก็เลยถามคนทั้งหลายว่า บ่าเดี๋ยวย่าทวดอายุเท่าใด 100 ปลายวะ อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว โอ้ นับเอากะ ตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึงบ่าเดี๋ยวนี้นะ ย่ากับทวดนี่อยู่ด้วยกันมาอี้นะ ย่าก็ต้องอู้เสียงดังหน่อย ย่าหูบ่ดีวะ ตาโลหั้นก็ตาก็บ่ดี เขี้ยวก็บ่มีแล้วนะ เขี้ยวก็เว้าเนี่ย ปากก็ยุ่มลงไป บ่าก่อนบ่ใจ้มีเขี้ยวขวากเลยซะนะ โอ้ มันผ่อเท่าใดก็บ่งามหมดอ่ะ เรวตะก็มาคิดว่า โอ้ อันนี้โลเนี่ย ตี้ปี้สารีบุตร ปี้บ่าวปี้สาวของเฮาไปบวชกันหมดเนี่ย เปิ้นหันโทษ หันไว้ โทษของวัยตี้ชรานี่โล คนเฮาแก่เฒ่าขึ้นมาจะต้องเป็นอย่างอี้กันกะวะ ก็เลยถามมันป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนั่นว่า ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย บ่าเดี๋ยวนี้ตัวเฮานี่โลกับเจ้าสาวเฮาเนี่ย ถ้าอยู่กันไป 103 ปีอย่างอุ๊ย จะเป็นเหมือนกันก่อ อี้ว่า เพราะมันก็เหมือนกันเนี่ยกะหลาน มันหลานก็จะเฒ่าอย่างอุ๊ยนี่กะ จะอยู่ด้วยกันอย่างอี้กะ เขี้ยวก็บ่มีอี้กะ ตาก็ฟางอี้กะ หูก็บ่ค่อยได้ยินอี้กะ เหมือนกันนะลูก อี้ว่า คนเฒ่าซ้ำมาอู้ความจริงใส่ซะนะ เอา เรวตะ อันนายเรวตะ เด็กเรวตะคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่เคยสร้างบุญญาบารมีมาก่อนศรัทธา เมื่อชาติก่อนก็เคยปฏิบัติธรรมมาเนอะ เคยปฏิบัติธรรม เคยทำบุญมา มีบารมีมา ก็พอได้ฟังอย่างอั้นเข้าใจตึกเลยนะ ว่า โอ้ นี่โลตี้ปี้สารีบุตรและปี้บ่าวปี้สาวของเฮาไปบวชกันหมด เพราะหันว่าวันหน้าความเสื่อมชราจะมาหาเฮา เฮาเองก็จะต้องเสื่อมชราไปอย่างเนี้ย แล้วเฮาจะสนุกสนานกับสมบัติไปยะหยัง เฮาจะเป็นตุ๊กข์ไปยะหยัง กึ๊ดได้อย่างอั้นก็สลดหดหู่จิตใจ ก็ปล่อยพิธีนั่นผ่านไป แต่ในใจกึ๊ดว่าเฮาจะหนีไปบวชวันนี้แล้ว เฮาบ่อยู่ เฮาจะบ่อยู่หื้อเฒ่าอย่างอี้ เฮาจะบ่อยู่หื้อเป็นอย่างที่คนทั้งหลายเป็น ตุ๊กข์บ่ได้ เฒ่ามาก็ตุ๊กข์ กินหยังก็บ่ได้ ขบแคบหมูก็บ่ได้ เขี้ยวก็บ่มี อยู่จะใด เฮาบ่อยากอยู่แล้ว ก็วางแผนไว้ในใจแล้ว พอเสร็จจากพิธีปุ๊บ เปิ้นก็ส่งตัวเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวกลับศรัทธา กลับไปบ้านของอันเรวตะนั่นนะ จะไปอยู่ครองเรือนกันที่บ้านของตัวเก่า ที่เรือนหอของบ้านของเรวตะ เพราะว่าแต่งเพื่อจะเอาไปอยู่บ้านของเรวตะ พอเป็นอย่างอั้นปุ๊บ ไปถึงกลางทางก็แก้งคะลิบอกคนทั้งหลายว่า เอ้ย อีแม่อีป้อ อันหมู่เฮาทั้งหลาย บ่าเดี๋ยวนี้เฮาเจ็บต๊องนะ กินอะหยังมาบ่ฮู้ตะเกี้ย ถ้าจะถ่ายหนัก ต๊องละบ่าเดี๋ยวนี้ บ่าเดี๋ยวถ้าปล่อยอยู่นี่ นี่จะเอาขำนี่นะวะ คนหมู่นั้นก็ว่า โอ้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ขำนี่ นี่จะใดว่าก็เหม็นตื้อเหม็นตื้อ ก็ไป ไป เอาลงไป เรวตะก็ล่นเข้าเหล่าไปซะนะ หมู่นั้นก็อันแม่เปิ้นกับป้อเปิ้นก็เป็นห่วงว่ากลัวเรวตะจะหาย หมู่เธอโตยไปละ โตยไป โตยไป ก็บอกว่าอันหมู่คนใจ๊ก็โตยไป เรวตะก็ไปเข้าไม้หั้นนะ เฮาก็ถ่ายบ่ออกกะ อันอย่างอี้ ท่านอยู่ไกลๆ หน้อยกะ เดี๋ยวเฮาจะกะแอมเอากะ บ่ต้องกลัวเฮาหนี เฮาจะกะแอมเนอะ กะแอมนะ ได้ยินเนาะ ได้ยิน อ้าว ถ้าเฮาเมินเฮาก็จะแอมเมินนะ กะแอมไปเรื่อยเรื่อย สักกำลำก็กะแอมแหม คนหมู่นั่นก็เลยสบายใจว่า บ่หนีไปไหน ก็ปล่อยให้เปิ้นหั้น เปิ้นก็แก้งคะลิกลุกกักลุกกักก็เหมือนกับคนถ่ายเนี่ย แต่ถ้าเสร็จแล้วก็หอบผ้าหอบหยังออกมา ก็เหมือนกับคนถ่ายแล้วเนี่ยกันเนาะ ออกมาก็ป่ะ ไปต่อ นี่นะ ไปแหมสักบึดก็เจ็บต๊องแหมอะ เจ็บต๊องเป็นสองสามเตื้อเนี่ย อย่างเก่านะ ก็แอมไป ก็แอมไป เอาจนคนทั้งหลายว่า พอครั้งที่สามที่สี่แล้ว คนหมู่นั่นก็ไว้ใจแล้ว กะเดี๋ยวมันก็มานะ กำนี้ก็กะแอมพ่องกะแอมพ่องก็ได้แล้วเนาะ ก็เข้าเหล่าไป คนหมู่นั่นก็นั่งอยู่ข้างทางถ้า สูบบุหรี่อยู่หั้นถ้า โอ้ ถ้าไปถ้ามามันเมินผิดปกติศรัทธา กู้เตื้อนี่ก็เมินอยู่ แต่ว่ากะเดี๋ยวก็ปิ๊กมาอี้นะ อันนี้ ที่จะใดเงียบปิ้งเนี่ย เป็นชั่วโมง โอ้ มันถ่ายหยังแต๊ว่า เป็นชั่วโมง ก็โตยไปผ่อ โอ้ ไปมีหยังศรัทธา มีก็โมงหั้นบ่ดายน่ะ มีก็หักเค็ดไม้ไว้เป็นโมงเหมือนกับคนถ่ายหั้นน่ะ บ่มีสักกำว่า เอา ก็ปากันเซาะ เซาะหาไหนก็บ่ปะ แล้วมันก็จวนค่ำจวนมืดโตย ปรากฏว่านายเรวตะตัวน้อยนั่นมันฉลาดศรัทธา แกก็วิ่งออกไป ไปทางทิศทางที่มีวัดวาอารามอยู่ เคยหันวัดนั้นก็ไปทางวัดนั้นเลยนะ ไกลจากหมู่บ้านนั้นพอสมควรละ เป็น 10 กิโลพุ้นนะกะ ไปที่วัดนั้นก็ไปหาพระเถระที่ในวัดนั้น โอ้ ใกล้จะค่ำแล้ว พระเถระก็ถามว่า มาจากไหน เธอเป็นใผเนี่ย แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างกับลูกเจ้าขุนมูลนาย ใส่ประดับประดาเพชรนิลจินดาอย่างเงี้ย เป็นลูกอำมาตย์เสนาท่านใด มาจะใดไปจะใด เรวตะก็บอก โอ้ บ่ใจ้ลูกเสนาอำมาตย์ที่ไหน ลูกของนายบ้านที่นี่น่ะ ลูกของนั้นแม่สารีนี่นะ แม่สารีที่อยู่หมู่บ้านเลยไปตางหน้าเนี่ยท่าน บ่าเดี๋ยวนี้เฮาจะมาขอบวชอ่ะ ท่านทั้งหลายบวชหื้อเฮาจิ่ม โอ้ พระภิกษุหมู่นั้นทั้งหลายก็บอกว่า โอ้ เฮาบวชหื้อบ่ได้เนอะ เฮาบ่ฮู้ที่มาที่ไปของเธอว่าเธอเป็นใผจะใด เรวตะก็เล่าหื้อฟังหมดว่าเป็นน้องของท่านสารีบุตรนะ อย่างอั้นอย่างอี้ เล่าหื้อฟังว่ามีพี่น้องกี่คน จนพระเถระที่เป็น พระผู้นำสงฆ์ที่หั้นเจื้อ โอ้ แต๊โล เป็นน้องสารีบุตรแน่นอน และสอบสวนแน่นอนแล้ว บอกก็เล่าเหตุการณ์หื้อฟังทั้งหมด พระเถระก็เลยบอกหมู่ภิกษุทั้งหลายว่า ดีแล้ว บ่าเดี๋ยวนี้เฮาจะบวชหื้อน้องของท่านสารีบุตร เพราะเปิ้นก็เคยสั่งไว้ว่า ถ้าน้องของเปิ้น น้องคนน้อยของเปิ้น มาขอบวชบรรพชาเนี่ย ก็ขอให้บวชให้เขาจิ่มเนอะ แสดงว่าพระเถระเปิ้นหันเหตุการณ์ตางหน้าแล้ว เลยสั่งหมู่เฮาไว้อย่างอี้เนาะ คนทั้งหลายก็เลยบวชให้ พอบวชเรียบร้อยแล้ว สามเณรเรวตะก็กลัวว่าญาติพี่น้องจะมาโตยหา แล้วก็ยับไปอยู่บ้านครองเรือนเหมือนเดิม ก็เลยขอกับพระเถระว่า อาจารย์ วันพรุ่งนี้ตอนบ่าเจ๊าผมจะเดินตางต่อออกจากนี้ไป ไปปฏิบัติธรรมอยู่ห่างไกลจากที่นี่สัก 30 โยชน์ อาจารย์จะแนะนำผมเรื่องของกรรมฐานอะหยังได้พ่องก่อครับ โอ้ พระเถระเปิ้นก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว เป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรอยู่แล้วศรัทธา เปิ้นก็พร่ำสอนกรรมฐานตี้เปิ้นได้ฮ่ำเฮียนจากพระพุทธเจ้าจากพระสารีบุตรหื้อกับสามเณรเรวตะ สามเณรเรวตะพอเวลาแจ้งมาบ่าเจ๊าปุ๊บก็ไปกราบลาครูบาอาจารย์พระเถระและพระภิกษุทั้งหลายว่า เกล้ากระผมขอลาไปปฏิบัติธรรมอยู่ในตี้ห่างไกลตี้บ่มีใผฮู้จัก เพราะกระผมกลัวว่าถ้าอยู่ตี้นี่เนี่ย โยมป้อโยมแม่และคนทั้งหลายจะมายับเอาผมไป กลับไปบ้านเหมือนเดิมครับ นี่นะ พระเถระก็อนุญาตหื้อไป แล้วก็บอกไปตางปุ้นเนอะ ถ้าสัก 30 โยชน์จะมีป่าสะแกอยู่ป่าหนึ่งเป็นตี้ร่มรื่น แล้วก็มีบ้านคนอยู่พอสมควร บ่าก่อนอาจารย์ก็เคยไปปฏิบัติตี้หั้น อี้ว่า สามเณรเรวตะพอได้ฟังอย่างนั้นก็เดินตามไปตามตี้ครูบาอาจารย์เปิ้นบอก ไปเมืองราชคฤห์ พุ้นว่าศรัทธา โอ้ ไปถึงเมืองราชคฤห์ ไปแขวงเมืองราชคฤห์ ไปที่ป่าสะแก ป่าสะแกนี่มันจะเป็นป่าเป็นดงนะ มีหนามด้วยศรัทธา ก็ไปอยู่ ขออาศัยอยู่ในป่าสะแก บอกกับป้อหลวงบ้านแถวๆ นั้นว่า เป็นสามเณรน้อยจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ก็ป้อแก่บ้านเปิ้นก็อนุญาตหื้อพัก แล้วก็ปาไปผ่อสถานที่ สามเณรพอได้สถานที่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ป่าสะแกหั้น ถึงบ่าเจ๊ามาก็ไปบิณฑบาตที่ในหมู่บ้านตามปกติ ศรัทธาตังหลาย อยู่อย่างนั้น ก็ปฏิบัติธรรมไป ส่วนต้านสารีบุตรพอทราบข่าวว่าน้องบ่าวคนน้อยเปิ้นบวชเนี่ย อู้ ดีใจ๋ อยากจะไปหัน แล้วก็อยากจะปามาอยู่ตี้พระเชตวันตวย กั๋วป้อแม่จะตวยไปเอาน้องปิ๊กไปอยู่บ้านนี่นะ ก็จะไปเอาต้านเรวตะมาอยู่ตวย ก็ไปขอพระพุทธเจ้าว่าจะไปหาน้องบ่าวก่อนเน่อ ได้ทราบข่าวว่าเปิ้นบวชแล้ว บ่าเดี่ยวนี้จะไปผ่อ พระพุทธเจ้าก็ฮู้โดยญาณว่า โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ อันเรวตะเนี่ยได้ไปอยู่ป่าสะแกแล้ว ก็ถามสารีบุตรว่า เธอก็ฮู้แล้ว บ่าเดี่ยวนี้ ต้านสามเณรเรวตะนั้น ได้ไปอยู่ยังป่าสะแกปฏิบัติธรรมอยู่บ่ใจ้กา ต้านสารีบุตรก็ว่า นั้นกา ผม เกล้ากระผมก็ฮู้แล้ว แต่ว่าก็เป็นห่วงนะ เพราะว่ายังน้อยอยู่อะ 7 ขวบจะอยู่จะใด แล้วก็บวชนี่ก็บวชได้วันเดียวก็ไปเลย ยังบ่ได้เฮียนฮู้อะหยังเตื้อ กำเตื้อแต๊เตื้อ ก็กั๋วจะเป็นอันตราย พระพุทธเจ้าก็บอกสารีบุตร ยังบ่สมควรจะไปเตื้อ ยังบ่ถึงเวลาไปเตื้อ อดเอาก่อน นี่นะ พระสารีบุตรก็เจื้อฟังพระพุทธเจ้าศรัทธา บ่ไป อยู่มาแหมเดือนก็ขอแหม ขอไปตวยหาน้องแหม พระพุทธเจ้าก็ว่า ยังบ่ใจ้เวลาเตื้อสารีบุตร แหม 2-3 เดือน ก็ไปขอพระพุทธเจ้าแหม พระพุทธเจ้าก็ตรวจดูแล้วว่า โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ เรวัตะสามเณรน้อยเนี่ยบรรลุอรหันต์แล้ว แล้วก็สมควรที่เฮาจะไปเยี่ยมแล้ว ก็เลยบอกคนตังหลายว่า สารีบุตร เฮาเองก็จะไปเหมือนกัน ว่า โอ้ ต้านสารีบุตรก็ดีอกดีใจ๋ ศรัทธาตังหลายเนาะ เป็นพระอรหันต์ก็ดีใจ๋แบบพระอรหันต์นะ บ่ใจ้ดีใจ๋แบบอย่างหมู่เฮานะ ไชโย ไชโย บ่ใจ้นะ พระอรหันต์เปิ้นก็ดีใจ๋ปลื้มใจ๋ตี้ พระพุทธเจ้ามีเมตตาต่อน้องบ่าวของเปิ้น เป็นสามเณรน้อยแต๊ๆ พระพุทธเจ้าจะไปเยี่ยมหายากว่า พระพุทธเจ้าก็วางแผนการเดินทาง ถามคนตังหลายว่า เดินทางไปตี้ป่าสะแกตี้ต้านเรวัตะ สามเณรเรวัตะอยู่นั้น ใจ๊เวลาเต้าใด เขาตังหลายก็บอกว่า ถ้าไปตางตรงเนี่ย มันจะกันดารหน้อย บ่ค่อยมีบ้านคน จะเป็นป่าเป็นดง เสือสิงห์กระทิงยักษ์มีนักเน่อ หมู่อันเปรต หมู่ภูตผีปีศาจ สัตว์อย่างตี้อันตรายก็มีนัก ตางนี้บ่ค่อยมีใผเตียว แต่ว่าถ้าเตียวไปตางนี้ใจ๊เวลาประมาณ 1 เดือน ถ้า แหมตางนึ่งก็ได้ แต่ต้องอ้อมหน้อยเน่อพระองค์ ผ่านบ้านผ่านจองคนไปตางเมืองราชคฤห์นี้ แล้วก็จะไปถึงป่านี้เหมือนกัน ใจ๊เวลา 3 เดือนว่ะ โอ้ พระพุทธเจ้าว่า 3 เดือนแก่ล้ำไปก้า ถ้าเดือนนี้ยังปอไหว ก็เลยบอกว่า เอากะ เอาก็จะไปตางนี้ละ ตางตี้ว่าอุก ตี้ว่าลก ตี้น่ากลัวนี่ละ เพราะว่าเฮามีพระตี้มีบุญไปตวยเฮาเนาะ เธอทั้งหลาย ตอนนี้สีวลีอยู่ก่อ คนทั้งหลายก็บอกว่า อยู่พระเจ้าข้า อี้น่ะ ป่ะ อั้นก็ไป วันพูกก็ไปกั๋น อี้น่ะ เอา ศรัทธาทั้งหลายก็ปาพร้อมภิกษุ 500 องค์ เสด็จดำเนินไป เพื่อจะไปเยี่ยมสามเณร เรวัตะตี้ป่าสะแก พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระเถระผู้ใหญ่ติดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปหมดศรัทธา ตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตี้ยังบ่ได้บรรลุอรหันต์กำเตื้อก็มี ตี้บรรลุอรหันต์ก็นัก ไป ตวยกั๋นเป๋นหมู่เป๋นจุม 500 ยาวเหยียดศรัทธาเหย มีพระสีวลีไปตวย โอ้ ก็ปรากฏว่าตลอดเวลาการเดินทางนั้น มีเตวดาว่ะศรัทธา เตวดาทั้งหลายตี้ทราบข่าวการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าผ่านตางป่าลก ป่าเลิกเซิกใหญ่ ตี้น่ากลัวตี้เป๋นอันตราย เตวดาก็จ้วยเนรมิตเตียวตางแป๋งตางไปหื้อว่ะ ทำหื้อการเสด็จดำเนินของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป๋นไปด้วยความสะดวกสบาย บ่ยากอย่างตี้กึ๊ด แล้วก็ข้าวน้ำโภชนาอาหารมีตลอดทาง เพราะว่าพระสีวลีไปตวย เทวดาก็มาปากันเอาข้าวทิพย์น้ำทิพย์มาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดทาง บ่ได้อดได้อยากสักอย่างสักประการ ถึงน้ำปานะถึงน้ำดื่มมีตลอดเส้นทางว่ะ ก็ไปใช้เวลา 1 เดือนไปถึง ท่านเรวัตะ สามเณรเรวัตะก็ฮู้โดยญาณเหมือนกันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกจะมาจำนวนเท่าใด ก็เลยได้เนรมิตเป็นกุฏิรับรองเนาะ เป็นพระคันธกุฏิสำหรับพระพุทธเจ้า วิหารหลวงสำหรับที่ชุมนุมเป็นธรรมสภาของพระพุทธเจ้า ที่สาวกทั้งหลายจะมาร่วมกัน ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมจะมาดูแลพระพุทธเจ้า ก็ทำไว้หมด ที่จงกรมก็ดี คันธกุฏิ แม้กระทั่งเวจกุฏิ ห้องน้ำห้องส้วมมี หมด สถานที่อาบน้ำ ที่น้ำร้อนน้ำเย็น เนรมิตไว้พร้อมหมด เหมือนกับในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ว่ะ โอ้ วิจิตรหรูหราอลังการงามตา ถ้าภิกษุที่เป็นพระอรหันต์ไปก็ฮู้โดยญาณว่า โอ้ อันนี้เป็นการเนรมิตของเรวัตะ สามเณรเรวัตะ โอ้ ท่านได้เป็นพระอรหันต์โล ส่วนพระปุถุชนก็ชื่นชมว่า โอ้ พระเรวัตะเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดีงาม ฮู้ว่าพระพุทธเจ้ามาก็แป๋งอันนี้ไว้หื้ออี้ว่ะ คิดว่าเรวัตะแป๋งโดยกำลังกาย กำลังทรัพย์ที่ขอจากศรัทธาญาติโยม บ่ฮู้ว่าด้วยกำลังอิทธิฤทธิ์ศรัทธา เพราะเปิ้นบ่ได้บรรลุอรหันต์กำเตื้อ ทีนี้อยู่ประมาณ 1 เดือนก็มีพระภิกษุอยู่กลุ่มหนึ่ง มีอยู่สองตน อี้เตอะ ที่เปิ้นบ่ได้บรรลุอรหันต์ เป็นพระภิกษุแก่แล้ว ก็นั่งอู้กันนินทาว่า โอ้ เรวัตะ สามเณรนี้เอาเวลาถ้าจะมาแป๋งอันกุฏิ แป๋งอะหยังต้อนรับพระพุทธเจ้านี้ ใช้เวลา ใช้เงิน ใช้ทรัพย์ไปจำนวนนัก บัดเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้านี้ สนใจของอย่างอี้กะนี่ นึกว่าที่มาเยี่ยมเรวัตะนี่คงจะหันแก่หน้าท่านสารีบุตร หรือว่า บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นชื่นชมคนที่แป๋งกุฏิอย่างงามๆ จ้ะ อี้ว่ะ พระพุทธเจ้าก็ฮู้โดยญาณว่า โอ้ ภิกษุสองรูปนี้จะได้เวรได้กรรมได้บาปหนาโลนี่ นินทาพระขีณาสพ นินทาพระอรหันต์ ไปใส่ร้ายพระอรหันต์ว่า บ่ปฏิบัติธรรม มัวแต่มาสร้างมาแป๋ง เอาเวลาที่ไหนมาสร้างมาแป๋ง แล้วมาด่า มาตู่พระพุทธเจ้า มาตำหนิพระพุทธเจ้าว่า บัดเดี๋ยวนี้ ไปเอาใจคนที่บ่สนใจปฏิบัติธรรม สนใจแค่การปลูกสร้างอย่างเดียว พระพุทธองค์ก็เลยทำหื้อ โดยฤทธิ์ของพระองค์ ทำหื้อภิกษุสองรูปเนี่ย ก่อนจะกลับเนี่ยลืมของว่ะ ภิกษุทั้งหลายพอถึงกำหนดกลับ เปิ้นก็กลับกันนะ เปิ้นก็เอาสัมภาระหยังเปิ้นกลับไปตวยหมดศรัทธา แต่ภิกษุสองรูปเนี่ย ลืมของไว้ ในกุฏิตั๋วเก่าหั้น โอ้ เดินโป้นจากวิหารมาปุ๊บ เรวัตะ สามเณรเรวัตะก็เลยอันคลายฤทธิ์ที่เกยอันเนรมิตหยังต่างๆ ไป หื้อหยังหมู่นั้นเนี่ยกลับอยู่สภาพเดิม ก็กลายเป็นป่าสะแกเหมือนเดิมนะศรัทธา โอ้ ตุ๊สองตนนี้กะ เดินออกมาแล้ว โอ้ ลืมของ พระพุทธเจ้าฮู้แล้วหรอก โป้นอันเขตอันป่ามาปุ๊บ พระพุทธเจ้าฮู้แล้วว่า เอาละ บัดเดี๋ยวนี้จะหื้อมันนึกได้ว่ามันลืมอะหยังนี่เนาะ ก็ทำหื้อภิกษุสองตนนั้น นึกได้ว่าลืมอะหยัง พอนึกได้ก็ โอ้ ฟั่งกลับไปเอาของกะศรัทธา อว่ายกลับไป โอ้ วิหารที่วิจิตรพิสดาร คันธกุฏิของพระพุทธเจ้า ธรรมสภามันหายไปไหนหมด ก็เตียวเข้าไปว่า เอ๊ะ กุฏิเฮาอยู่ตรงใด มันอยู่มุมนี้นะ ก็เดินไป ก็ไปหันว่าของผ้าอะหยังต่างๆ ที่ลืมเนี่ย ห้อยอยู่เก้าไม้อยู่อะศรัทธา นั้น บ่ใจ้สักกำ บ่ใจ้กุฏิสักกำ ห้อยอยู่ต้นเก้าไม้หั้น ก็เลยฮู้ได้ทันทีว่าอันนี้ โอ้ อันสามเณรเรวัตะนี่บ่ใจ้อยู่ในตี้ตี้มันอันสุขสบายโลนี่ อยู่ในป่าสะแกมีก้าหนาม อย่างอี้ก็ตี้ของเปรตของผีอยู่กะนี่นะ โอ้ แกก็โดนหนามต๋ำ หนามต๋ำ หนามแตงตี๋นกะ โอ้ ตั๋วลายไปหมดเลย โดนหนามกะ พระพุทธเจ้าเปิ้นคลายฤทธิ์แล้วหรอ พระเรวัตะก็คลายฤทธิ์แล้วล่ะ แกก็เลยได้รับบาดเจ็บกลับมา โอ้ เดินตวยก้นเปิ้นมา ก็จ่มตวยก้นเปิ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึง 1 เดือน ค่อยหลังก็มาถึงเชตวันวิหาร พอมาถึงเชตวันวิหาร เจ๊าขึ้นมา ก็ไปบิณฑบาตที่บ้านนางวิสาขา ภิกษุเฒ่าสองต๋นไปก่อน ศรัทธา มหาอุบาสิกาวิสาขา พอหันหน้าก็ถามว่า โอ้ ท่านอาจารย์ ไปเยี่ยมท่านสามเณรเรวตะ เป๋นจาใด ตี้อยู่ของเปิ้นเป๋นจาใด อี้นะ เอา ภิกษุสองต๋นนั้น โอ้ อันมหาอุบาสิกา บ่ต้องถามเลย ตี้อยู่ของผี ตี้อยู่ของเปรตชัดๆ เลย โอ้ รกชัฏไปหมด มีก้าหนามสะแก บ่าเดี่ยวนี้ยังผ่ออัน อาต มาเตอะ ส้นเท้าของเฮานี่ยังโดนหนามต๋ำมาเนี่ย แขนก็โดนเนี่ย โอ้ บ่ใจ้ตี้อยู่น่าสบายเลย ท่านมหาอุบาสิกา พระพุทธองค์ไปถึงตี้หั้นเนี่ย โอ้ บ่ได้รับความสะดวกสบายหยังอี้วะ ก็กลับบิณฑบาตแล้วก็กลับไป แล้วแหมสักจำล่ำก็มีพระภิกษุแหมกลุ่มหนึ่งไปบิณฑบาต ตี้บ้านมหาอุบาสิกาวิสาขาเหมือนกัน มหาอุบาสิกาวิสาขาก็ถามอย่างเดียวกัน แต่แหมสองต๋นตี้ไปตีหลังนี่บอกว่า โอ้ ตี้อยู่ของท่านสามเณรเรวตะ อันเหมือนกับธรรมสภาอยู่ในสวรรค์ อยู่ในวิมานดาวดึงส์ ก็บ่าเปรียบบ่าปาน มหาอุบาสิกาเหย คันธ กุฏิก็มี ธรรมสภาก็มี ตี้อาบน้ำ ตี้สรงน้ำ มีพร้อมหมด ตี้เดินจงกรม มันเป๋นวัดวาอารามตี้งดงามตี้หนึ่งในปฐพีนี้ ก็บ่าปานว่าอัน บุพพารามของมหาอุบาสิกายังบ่าเต้าตี้ของท่านเรวตะอยู่นั้นอี้วะ โอ้ มหาอุบาสิกาวิสาขาก็ฮู้ได้ทันทีว่า ต้องมีเหตุการณ์อะหยังเกิดขึ้น แก่พระภิกษุสองรูปตี้ตะกี้แน่นอนนี่นะ พอได้เวลาต๋อนบ่ายก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้า ไปสนทนาธรรมเป๋นปกติของเปิ้น เอาน้ำปานะ เอาหยังไปถวาย ก็ได้สนทนา ได้เล่าความว่า ภิกษุสองรูป สี่รูปเนี่ย สองรูปแรกอู้อย่างหนึ่ง แถมสองรูปหลังอู้อย่างหนึ่ง บ่เหมือนกัน พระพุทธองค์ก็เล่าหื้อฟังว่า โอ้ เนื่องจากว่า สถานตี้อยู่ของเรวตะนั้น เป๋นอย่างตี้ภิกษุสองรูปแรกนั้นตี้เล่าหื้อฟังนั่นแหละ แต่นี้โดยฤทธิ์ของพระอรหันต์เปิ้น ของท่านเรวตะ บ่าเดี่ยวเปิ้นบรรลุอรหันต์แล้วเน้อ มหาอุบาสิกา เปิ้นก็เนรมิตโดยฤทธิ์ของเปิ้นเพื่อจะอุปัฏฐากดูแลเฮาตถาคตตี้เสด็จไปตี้หั้น บ่ได้รับความลำบากหยังเน้อ มหาอุบาสิกา สถานตี้ใดก็ต๋าม บ่ว่าจะเป๋นบ้าน เป๋นป่าจ๊า เป๋นตี้ไหนก็แล้วแต่เถอะ ถ้าพระอรหันต์เปิ้นอยู่ สถานตี้นั้นก็ถือว่าเป๋นรัมมณียสถาน ว่าอั้น อันนี้เปิ้นก็เล่าหื้อนางอันมหาอุบาสิกา มหาวิสาขาได้ฟัง ศรัทธาตังหลาย อันนี้ ศรัทธาตังหลาย อันนี้คือเรื่องราวของพระเรวตะ ซึ่งเป๋นน้องคนหล้าของท่านสารีบุตร เปิ้นมีบุญเก่าบุญก่อนนะ ยังบ่ได้พบพระพุทธเจ้ากำเตื้อ ศรัทธา ยังบ่ได้พบพระมหาอัครสาวกสารีบุตรกำเตื้อ เปิ้นปฏิบัติธรรมจากก๋านตี้ฟังจากพระเถระตี้เป๋นจั้นลูกศิษย์ลูกหาของพระสารีบุตรแหมกำหนึ่ง แล้วก็เอากรรมฐานตี้ได้ฮ่ำได้เฮียนไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกับตั๋วเอง เป๋นเวลา 3 เดือนก็ได้บรรลุเป๋นพระอรหันต์ สามเณรน้อย 7 ปี๋นะ ศรัทธา พอบรรลุเป๋นอรหันต์แล้ว พระพุทธเจ้าจะนับถือเปิ้นเป๋นเหมือนพระเถระนะ เป๋นเหมือนพระเถระเลย เท่ากับว่าได้รับก๋านอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยอัตโนมัติ เป๋นพระเถระ เปิ้นจะกล่าวว่าเถระเลย เถระ พระเรวตะเถระ ผู้อยู่ในป่า ป่าสะแกนะ ป่าสะแกตี้มีหนามเนี่ย จื่อว่าพระเรวตะขทิระเถระ ศรัทธา แล้วก็ได้รับยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า มีความเป๋นเลิศ เป๋นเอตทัคคะตัง ก๋านอยู่ป่าเป๋นวัตร เปิ้นอยู่ป่าเป๋นวัตร อยู่แต่ในป่า อยู่ในป่าสะแกกังหั้น ต๋อนตี้พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมเปิ้นนั้น พระอัครสาวกไปแอ่วหาเปิ้นนั้น ก็จวนเปิ้นกลับมาตี้บุพพาราม เพราะว่าธุระในก๋านตี้จะขัดเกลาตั๋วเอง มันจบสิ้นแล้ว พระพุทธเจ้าก็ว่า เรวตะ ต๋อนนี้เธอได้เป๋นพระขีณาสพบรรลุอรหันต์แล้ว สิ่งตี้เธอจะต้องศึกษาตี้จะควรทำบ่มีแล้ว เธอจะกลับไปอยู่กับเฮา หรือว่าเธอยินดีตี้จะอยู่ในป่าสะแกนี้ต่อไป พระเรวตะก็บอก สามเณรเรวตะก็ถวายบังคมพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์ขอสมาทานก๋านอยู่ป่าเป๋นวัตรพระเจ้าข้า ก็ขออยู่ในป่านี่แหละ ปฏิบัติธรรมอยู่ตี้นี่ ใผสนใจจะเฮียนฮู้ สนใจจะปฏิบัติ เขาก็เข้ามาหาเอง ถ้าใผบ่สนใจจะมาเฮียนฮู้ ข้าพระองค์ก็ขออยู่ตี้นี่ไปตามลำพัง ปฏิบัติธรรมตาม อยู่ด้วยวิหารธรรมไปอย่างอี้พระเจ้าข้า โอ้ พระพุทธเจ้าก็โมทนาสรรเสริญ แล้วก็ตั้งหื้อเป็นเอตทัคคะ บอกภิกษุทั้งหลายในธรรมสภาว่า ภิกษุทั้งหลาย เฮาขอแต่งตั้งสามเณรเรวตะ เรวตะเถระนี้ หื้อเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในการอยู่ป่าเป็นวัตรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ศรัทธา เป็นสามเณรน้อยอายุ 7 ขวบ แต่ว่าบารมีธรรมที่เปิ้นสร้างมามันบ่ใจ้ 7 ขวบ จาติก่อนจาติหลังเปิ้นเยียะมาสักบ่ฮู้กี่จาติแล้ว ศรัทธาเนาะ พอบวชปุ๊บเป็นสามเณรก็ได้บรรลุธรรมตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ได้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ คือหมดสิ้นอาสวะกิเลสในจิตในใจบ่มีแหมแล้ว ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ศรัทธาทั้งหลาย แต่ว่าสามเณรน้อยของเฮาบ่าเดี๋ยวนี้ก็ยากเนาะ นะ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็เหมือนกัน จะยากนะ หาพระอรหันต์ในบ้านในเมือง แต่ก็บ่ใจ้จะบ่มี ที่เปิ้นปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ พระเถระผู้ใหญ่ที่เฮาเคารพนับถือกันทั้งหลาย ศรัทธา เปิ้นก็ถึงธรรมจั้นสูง แตกต่างกันไป โสดาพ่อง สกทาคามี อนาคามี แล้วก็อรหันต์ แต่เฮาก็บ่ฮู้ได้ว่าใผเป็นพระอรหันต์ เพราะเปิ้นห้ามอุตริมนุสธรรม โอ้ บ่าเดี๋ยวนี้นะ เฮาเนี่ยได้บรรลุอรหันต์แล้วนะ อันนั้นบ่ใจ้แล้ว ศรัทธา อุตริมนุสธรรมนี้ถึงกับปาราชิกเลยทีเดียวเนอะ เป็นสิ่งที่เป็นอันตราย แต่หันพระภิกษุสงฆ์องค์เณรบ่าเดี๋ยวนี้จะอรหันต์บ่อรหันต์ก็จ้างเถอะ ศรัทธา เปิ้นใส่สีเหลืองแล้ว ดูวัตรปฏิบัติเปิ้นแล้วก็ โอ้ น่าเคารพเลื่อมใส น่านับถือ ก็อุปัฏฐากอุปถัมภ์ตามกำลังที่เฮาจะพอทำได้เนาะ ก็พิจารณาหื้อดีเหมือนกันเนอะ บางพ่องบางคนเนี่ยเป็นสิบแปดมงกุฎมา เอาผ้าเหลืองมาห่ม แล้วก็มาเรี่ยไรศรัทธาญาติโยม ไปขอสตางค์ บิณฑบาตขอสตางค์ศรัทธา จะไป ฮั่น จะไปนี่ จะไปเจียงฮาย จะไปลำปาง จะไปเจียงใหม่ ขอสตางค์หน่อย ค่ารถหน่อย ขอเท่าใด 1,000 เนี่ย 500 1,000 เนี่ย ศรัทธา อย่างอี้นี่มันบ่ใจ้เนอะ บ่ต้องสงเคราะห์ บ่ต้องเอ็นดูแล้ว ถ้าอย่างอี้มันบ่ใจ้พระแล้ว ศรัทธา ถ้าเป็นพระแท้เปิ้นจะบ่เยียะอย่างอี้เนาะ เป็นพระ ถ้า ไปบ่ได้ บ่มีรถก็เดินไป ถ้าเดินไป ถ้าบริสุทธิ์ใจแต๊ มันตึงมีคนฮับ อย่างอาตมาเดินมานี่ โอ้ คนลู่ฮับตลอดตาง แต่เฮาก็บ่อนุญาตให้ใผฮับเนอะ ศรัทธา เพราะว่าตั้งใจทำธุดงควัตร เดินอย่างเดียว อันนี้ป้อกำนันก็โทรมาแต่กี้บอกว่า จะให้ป้อไปฮับวันนี้ก่อ บอกว่าวันนี้เฮาขอนอนป่าจ๊าแหมวันหนึ่ง วันพูกป้อก่อยมาเนอะ ออกมาขวายๆ สักหน่อยก็ได้ วันพูกเฮาจะบิณฑบาตออกไปจากที่นี่เนาะ ป้อกำนันศรีทันอยู่ตำบลเวียง เวียงป่าเป้า ศรัทธา จะมาฮับวันพูก ก็จะไปถึงดอยนางแก้วตอนบ่ายเนอะ ตอนเจ๊าก็จะเดินบิณฑบาตไป ป้อกำนันมาฮับตอนใดก็ไปตอนนั้น บางทีอาจจะไปฉันเพลตี้เวียงป่าเป้าก็ได้เนาะ ก็มีศรัทธานิมนต์ไว้ ถ้าตันเนอะ ศรัทธา ถ้าบ่ตันก็แล้วไปนะ เอาละ ตอนนี้นะ สำหรับไลฟ์สดอาตมาก็จะยุติสำหรับไลฟ์สดไว้ก่อนเนอะ เพราะว่าจะใช้โทรศัพท์ตัวที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย ในการฮับโทรศัพท์กับศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นจะโทรเข้ามา จะแบ่งเวลาให้ศรัทธาโทรเข้ามาเนอะ เอาเบอร์โทรติดใจทุกวันทุกครั้งนะ ศรัทธา 080 8844-173 เนอะ 080-8844-173 โทรมาเลย โทรมาเลย โอ้ อยากวางก็มาเลยกาโยมแม่ เอาแล้ว ฮับแล้ว ฮับแล้ว โอ้ เดี๋ยวก่อนเนอะ อีแม่ เฮาบ่ได้ยินเสียงเด้อเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวปรับเสียงก่อนเนอะ เอา ได้ยินแล้วยัง ครับ ไหว้สาครับ โอ้ อีแม่สมศรี โทรมาใหม่เนอะ แม่สมศรี สิทธิกิจเนอะ เอา อันนี้ใผเอ่ย ครับ ไหว้สาครับ ท่านมหาสมชาติ จ้ะ ป้อน้อยบุญปัน โอ้ ป้อน้อยบุญปัน มโนคร ครับผม โอ้ ติดตามครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้อยู่เนอะ โอ้ สาธุไก่ป้อ สาธุ สาธุ วันดอยนางแก้ว วันพูกนี่จะบ่ได้ไปเด้อ รอมาปะท่านอาจารย์มา มา ไปอบรมแล้วเนาะ โอ้ ดีค่ะ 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 โอ้ ครับผม กราบไหว้สา เดินทางปลอดภัย รักษาสุขภาพของเนอะ สาธุ สาธุ บุญฮักษาอีป้อเนอะ โอ้ กราบไหว้สาครับ เจริญปอน เอาละ สายต่อไป แม่สุดแก้ว เจ้า กราบไหว้สาเนอะ ท่านทั้งหลาย เจ้า อีแม่ ที่มีบุญแถมวันเนอะ ได้ฟังธรรมจากท่านทั้งหลายนะ โอ้ ดีก่ะ ดีก่ะ ขอบคุณกำลังใจ เป็นบุญเป็นกุศลกับแม่สุดแก้ว เป็นบุญเป็นกุศลกับศรัทธาทั้งหลายเน้อ ขอบคุณ ขอบคุณ แม่สุดแก้ว เจ้า ติดตามตลอดนะเจ้า ท่านพระมหาเจ้า อ๋อ สาธุ เจริญปอน สาธุ เจ้า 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 เอาละ เอ้า พักสายอีแม่มาเป็นสายของแม่จันบ้านป่างิ้ว เจริญปอนโยมแม่ เจ้า กราบนมัสการท่าน กำลังชมท่านอยู่ เอาล่ะ ของฝายหินนะเจ้า อ๋อ ดีก่ะ โอ้ ฝายหินพุ้นก่ะ มาจากไกลเนาะ ฝายหินเนาะ โอ้ ดี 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 ฟังของตุ๊ยองอะนะ เจ้า เป็นของฟังตุ๊ยอง โอ้ ดี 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 สาธุ สาธุเนอะ เจ้า บุญฮักษา ปันกันคนน้อยนะ ปันกันคนน้อย เดี๋ยวไปปะกัน เดี๋ยวกี่โมงนี่ จะบ่ฮู้กี่โมง แล้วแต่ป้อกำนันนะอีแม่เนอะ เจ้า เพราะว่าฝ่ายก่อนไม่มีธุระอีกก็ได้ โอ้ เจ้า เจ้า ค่อยปะกัน ค่อยปะกันเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ บุญฮักษา เจ้า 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 บ่เป็นหยัง เพราะว่าทางนี้ทางญาติก็บ่ค่อยสบายเนาะ ทรุดลง ทรุดลง โอ้ เป็นหยังอีแม่ ดูแลญาติก่อนเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ บุญฮักษา เอา จะสลับสายก่อนนะแม่เนอะ 4322 ครับ ไหว้สาครับ ครับ มาครับ อ้าว จากไหนอีป้อ ป้อวินน่ะ อ๋อ ป้อวิน เวียงป่าเป้ากะ ครับ ครับ อ๋อ เบอร์ใหม่กะ เปลี่ยนเบอร์ มันเปลี่ยน แล้วมัน ตกกัน อ๋อ ดีกะ ดีกะ ดีละ เปลี่ยนใหม่ดี จัดแดดก็ดี อยู่อันหยังก็อีปอ เฮาจำบ้านบ่ได้อะปอ ที่อันเลยอัน ก่อนจะถึง บ่าเดี๋ยวนี้ถ้าจะไปแม่สรวยนี่ 23 กิโลปอ ตางจะเข้าทางน้ำตกแม่กรณ์เนี่ยปอ เห็นปะ อ๋อ วันนี้ อ๋อ เนี่ยนะ วันนี้ นอนป่าจ้าเนี่ยปอ อ๋อ เอาละ ปันกันคนน้อย ครับ แม่ฟองจันทร์เนี่ยปอเนอะ ครับ สาธุ สาธุ บุญฮักษาอีปอ เจริญปอนโยมแม่ เจ้า แบบไม่ขาดเจ้า คนดอยหล่อมาแล้ว มาแล้ว เจ้า เป็นกำลังใจให้อยู่เด้อ อนุโมทนาสาธุ โอ้ เจ้า เจริญปอนนี่แม่เนอะ บุญฮักษาแม่เนอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ สาธุ อ้าว เจริญปอนโยมแม่ อันนี้ไผนี่ เจ้า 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 จำเสียงบ่ได้ ไผนี่ เจ๊จ้ะ แม่สีทอง เจ้า สุมาเจ้า เจ้า เจ็บอยู่ เจ้า เจ็บอยู่แม่ เจ็บอยู่ โอ้ วันนี้ได้พักแล้ว ไปจอยนางแก้วเนาะ เจ้า แม่ก่อยปะกันปุ้นเนอะ วันพรุ่งนี้แม่เดียวแม่ก็ได้ไป ไปเดือนมีนาพุ้นก่อน อ๋อ ดีกะ เดือนมีนาก็ปะกันปุ้น แม่ก็มาเดี๋ยวมันเดือนมีนา ไปกะ เฮาไปตลอดอะ เฮาล่าครูบาอาจารย์ แล้วก็วันนี้แม่ไปที่พักหรือยัง ฮะ ได้แล้ว ได้แล้ว ตอนนี้ถึงป่าจ้าแล้วอีแม่ เจ้า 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 เอาละ ปันกันคนน้อย ปันกันคนน้อย เอา ปลอดภัยนะเจ้า เจ้า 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 เอาละ เอาสลับสายอีแม่ก่อนนะ 0519 นี่เบอร์ใหม่ ไหว้สาเจ้าท่านมหา เจ้า อีแม่จากไหน แม่จันเตือนใจจากเวียงท่ากาน โอ้ อีแม่เปลี่ยนเบอร์กะ เจ้า อันนี้เบอร์โทรฟรีเจ้า ไอ้ยะ เบอร์นักเนาะ โทรฟรีมันแถมมาเลย ดีกะ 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 สาธุ สาธุ ครอบครัวบ้านเรวตะเปิ้นบวชทั้งหมด บวชหมดอะ บวชหมด เปิ้นมีบุญมาพบกันนะ เปิ้นเคยทำบุญด้วยกันมา เออ เปิ้นนะ หน้ากาก หน้า กาก แม่เปิ้นก็ยอมเหรอ โอ้ แม่ บ่าลูนแม่เปิ้นก็ได้บรรลุธรรมแล้วแม่ เออ บ่าลูนแม่เปิ้นก็ได้บรรลุธรรมนะ เอาละนะแม่นะ เฮาจะสลับสายก่อนเนอะ ปันกันคนน้อยนะ สาธุ สาธุ อ้าว 8431 จากทางใด จากเจ้าแดงเจ้า สารพร ห้วยสักเจ้า ห้วยสักกา โอ้ ห้วยสัก บ้านสมุทรพยา เมืองวันนี้เจ้า จากเจ้าแดง อ๋อ แม่ยาง อ๋อ สันพระเจ้า เจ้า แม่บุญนี่กะ เจ้า เนี่ย โอ้ ตั้งแต่เดินมานะยังไม่ได้เจ้า โอ้ยแม่ มันเป็นธุดงควัตรนะ มันก็อดเอานะกะ เออ คนสมัยก่อน เจ้า ก็เนี่ยไป อีแม่เป็นนั่นเนี่ย เพื่อขัดเกลาตัวเองไป อีแม่เฮ้ย เออ เอาบุญหื้อศรัทธา เอาบุญหื้อศรัทธานะกะเนอะ เจ้า สาธุ สาธุเนอะ เจ้า บุญฮักษา เอา ปันกันคนน้อย เปลี่ยนสายแล้ว 7587 7587 จากทางใด เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่น้อยเด้อ แม่น้อยไหนเอ่ย เจ้า ทางแม่น้อยกาดนัด โอ้ แม่น้อยกาดนัด เบอร์ใหม่กะนี่ ฮะ เจ้า เอาอันนั้นเพิ่มเลยเจ้า โอ้ มีคนเบอร์ใหม่นะ ถามว่าในวัดตะ เนี่ยในวัดตะ ตนเดียวกันกับลีลาวดีกาเจ้า โอ้ คนละตนกัน ลีลาวดีนั่นเปิ้นเอามาชื่อมาใส่บ่ดาย มีตัวจริง บ่มีตัวจริง เปิ้นเอามาแต่งบ่ดาย คนละตนกันเนาะ คนละตน คนละตน เจ้า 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 เจ้าอีกก่อนนะเจ้า อีแม่ เอ้า ฮับสาย ต่อจากนี้ท่านสามเณรอารักษ์ โอ้ พระอา ครับ ไหว้สาครับ พระอาจารย์มหา โอ้ ดีใจ ดีใจ ได้กำลังใจ พระเอามาแล้ว ครับ วันนี้ก็ท่านอาจารย์มหาเดินทางไปทางใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จปลอดภัย จึงไปทางใดก็ปลอดภัยนะครับผม โอ้ สาธุ สาธุ ขออาจารย์ก็เป็นเหมือนกันเนอะ ครับผม โอ้ จาก บุญฮักษา บุญฮักษา อ้าว 8977 จากทางใด วันนี้สายใหม่นักเนอะ นี่จากบ้านทา หละปูน บ้านทา อ๋อ หละ ปูน เจ้า ขอท่านมหาเดินทางอย่างปลอดภัยเนอะ เจ้า อีแม่ชื่อหยัง แม่ชื่อแม่อมร ทาดอยช้าง อมร ทาดอยช้าง เจ้า ดอยช้าง ก็ข้าเจ้าก็ฟังตุ๊ลุงแล้วก็ตุ๊ลุงบอกว่าเดี๋ยวท่านมหาเพิ่นจะมาออกนี่ก็เลย ก็เลยฟังเจ้าคนเดียว ดีค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณอีแม่เนอะ เจ้า บุญฮักษา เจ้า ปลอดภัยเนอะ สาธุ โมทนาด้วยเนอะ สาธุ สาธุ 0808844173 เนอะ ยายพร ร่องวัวแดง 0808844173 เนอะ เอา ศรัทธาโทรมา โทรมา แม่ยายพรหยัง มีหยังกะ วันพุธก็จะไปพุธละ ฮะ วัน พุธ อาทิตย์สองนะ ตะโกนนะ โอ้ ยายไปวันพุธเลยกะ ไล่ลูก เจ้า โอ้ ปะกัน ปะกัน วันพุธบ่ายแลง เปิ้นเฮาจะไปถึงหั้นน่ะ ยายเขาจะไปที่เอสโอ เอาบ้านไป โอ้ ทาจิ๋มเนอะ ทาจิ๋มเนอะ แล้วก็ โอ้ จะมาเข้าไปได้เหรอ โอเค ไปปะกันปุ้น ปะกันปุ้น ฮู้ใค่อู้กัน เดี๋ยว แล้วก็ ฮู้ใค่อู้กัน ฮู้ใค่อู้กัน เจริญปอน เจริญปอน แม่ยายพร เอา จะฮับสายแหมสายแล้ว แม่ยายพร 6384 6384 ฮับแล้วเนอะ อ๋อ นมัสการเจ้า ท่านมหา เจ้า อีแม่จากไหนเอ่ย อ๋อ ดอนแก้วแม่ริม แม่เอี้ยงเจ้า อ๋อ ดอน ขอได้ยินกันนั้นนะเจ้า อ๋อ แก้วแม่ ริม ขอให้ท่านมหาเดินทางปลอดภัยนะเจ้า โอ้ แม่เอี้ยงเนาะ เจ้า โอ้ ขอบคุณนะ เจ้า แม่เอี้ยงเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังอยู่เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโยมแม่เอี้ยงเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า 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 เอาละ เอ้า สลับสายเนอะ 6881 6881 จากตางใดอู้เลย นมัสการเจ้า เอา จากไหนแม่ ไปถึงรัฐสองจากกำแพงเจ้า ฮะ รัฐสองจากกำแพงที่ไปมาเลี้ยงวันนั้นน่ะ อ๋อ เดี๋ยวคุณบอกไปตัวอย่าง อ๋อ ร้านทองสันกำแพงล่ะ ที่คุณหมอนั่นครับ อ๋อ แม่คุณหมอนะ โอ้ แม่คุณหมอนี่ แม่คุณหมอสันกำแพงนี่เอง จำได้ก็ จำได้ก็ อ๋อ จำได้ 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 คนงามเนี่ย แม่คุณหมอ ไม่ เอาลูกป้าไปเลยนะ อ๋อ ดีค่ะ ดี เอาลูก ป้ามาขอกินโอ้ย โอ้ ดีค่ะ โอ้ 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 ย่างเก่งนะ โอ้ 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 5954 โอเค ขอบคุณอีแม่เนอะ ขอบคุณกำลังใจเนอะ วันหน้าปะกันแหมเนาะ เจ้า วันหน้าปะกันแหม เจ้า ลูกก็มีธุระจะไปเจ้า เจ้า แม่ ถ้า ลูกมีธุระจะไปเจ้า เจ้า สาธุ สาธุ บุญฮักษา บุญฮักษาเจ้า เอ้า 5954 เจ้า เจ้า อีแม่ 5954 เจ้า เจ้า แม่จรูนเจ้า อ๋อ แม่จรูนเนาะ อ๋อ แม่จรูนบ้านไหน แม่จรูน บ้านป่าห้า อ๋อ บ้านป่าห้า ป่าห้า ป่าห้า ป่าห้าก็แม่จรูนป้องไพบูลย์น่ะเจ้า อ๋อ แม่ไพบูลย์ เออ เสียงยังกับใจแม่นี่ฮะ เสียงยังกับ เจ้า เสียงยังกับคนหนุ่มอยู่นี่นะ นะ กดลง กดลง กดลงนะเจ้า โอ้ ล่ะ กดลง กดลง ลดลง โอ้ วันที่ 13 แต่ว่าจะเข้าไปจะหันนะเจ้า โอ้ ดีกะ แล้ววันนั้นป๊าป๊าหาซ้ำ เออ ก็เอิ้นหาเน้อแม่เน้อ ไปก็เซาะหาเฮายิ้มนะ เจ้า เจ้า สา ธุ แล้วจะเข้าหาเจ้า สาธุ สาธุ บุญฮักษาแม่เน้อ โยมแม่จรูน สาธุ สาธุ ท่าน ดูแลสุขภาพเถอะนะเจ้า เจ้า ขอบคุณนี่แม่ ขอบคุณ ขอบคุณ เอ้า ปันกันคนน้อย 5345 ปันกันครับ 5345 สามลูกครับ ใคร อ๋อ หลวงพ่อกิจ หลวงพ่อกิจ มีหลายเบอร์ มีหลายเบอร์ อ๋อ หลายเบอร์ หลายเบอร์ โอ้ คนหลายเบอร์ หมดเวลาแล้วเนี่ย หมดเวลาแล้วเนี่ย จะหมดเวลาแล้วพ่อ ครับ เอา ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ หลวงพ่อกิจนี่โทรมาให้กำลังใจตลอดเลยเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมเน้อ ก็ทวนสาย ถ้าบัดอัดทวนสายตันอยู่เนาะ เอาละนะ วันนี้ตี้โทรมา โอ้ หลายผู้หลายท่านด้วยกันนะ ทวนบัดตันแล้วนะ ศรัทธาตังหลาย โยมแม่เจริญ ชมพูคำ ป้อ แม่จันยา ชมพูคำ อันนี้เปิ้นนั้นมา ป้อบุญปั๋น มโนครเนาะ ป้ออิน เวียงป่าเป้า แม่สีทอน แม่ฟองจันทร์ ดอยหล่อ สามเณรอารักษ์ แม่ยายพร โอ้ หลายท่านด้วยกันโทรมาวันนี้ บางพ่องก็โทรมา บ่ได้ฮับ สักกำก็สูมาเนอะ 5997 จะใดก็โทรมาแหมใหม่ตอนออกรายการแล้วก็ได้เนาะ เอาแล้ว ตอนนี้ก็ขออนุญาตเนาะ คืนรายการให้กับตุ๊ลุง วันพูกนี้อาตมาจะเดินทางจากนี่ไปตางแม่สรวย แล้วก็เข้าไปดอยม่อนพระศรีสองเมืองเนอะ ศรัทธาทั้งหลาย เดินเข้าไปตางนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาบุญเอากุศลธุดงควัตรมาฝากศรัทธาญาติโยม ก็ขอให้ทุกผู้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง